ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܘܠܘܕܝܐ ܣܪܓܝܣ، ܐܕܝܘܡ ܡܢܕܪܫ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܣܘܝܕܢ ܝܘܚ، ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܣܘܕܬܪܝܐ، ܓܘ ܒܢܝܢܐ ܕܣܘܪܘܝܐ TV. ܒܬ ܗܡܙܡܚ ܥܡ ܡܝܩܪܐ ܝܥܩܘܒ ܡܝܪܙܐ، ܗܘ ܝܠܗ ܡܕܒܪܢܐ ܕܐܗܐ ܫܘܬܐܣܐ. ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ ܡܝܩܪܐ ܝܥܩܘܒ. ܒܫܝܢܐ. ܒܚܕܝܐ ܝܘܚ ܪܒܐ ܩܕ ܥܕܢܘܟܘܢ ܕܒܝܩܐ ܠܘܟܘܢ، ܝܘܗܒܠܘܟܘܢ ܐܗܐ ܦܣܣܐ ܕܐܬܚ ܡܢܘܟܘܢ ܗܡܙܡܚ. ܚܕܟܡܐ ܗܩܝ ܒܘܬ ܓܢܘܟ، ܡܢܝ ܝܠܗ ܝܥܩܘܒ ܡܝܪܙܐ؟ ܒܫܝܢܐ ܘܒܫܠܡܐ ܐܬܐ ܠܘܟܘܢ. ܩܕܡܝܬܐ ܐܢܐ ܟܡܐ ܡܨܢ ܕܐܡܪܢ، ܠܥܙܐ ܕܝܝ ܡܕܢܚܝܐ ܒܠܟܐ ܠܐ ܝܠܗ ܛܒܐ، ܒܣ ܡܓܪܒܢ ܡܚܟܢ ܚܕܟܡܐ ܡܥܪܒܝܐ ܘܡܕܢܚܝܐ ܡܢܕܝ ܕܝܕܥܢ. ܐܢܐ ܝܥܩܘܒ ܡܝܪܙܐ، ܗܘܝܠܝ ܡܢ ܛܘܪܥܒܕܝܢ. ܛܘܪܥܒܕܝܢ ܝܠܗ ܓܒܐ ܕܒܝܬ ܢܗܪܝܢ ܕܝܠܗ ܗܕܝܐ ܟܐ ܐܡܪܝܢ ܠܗ ܬܘܪܟܝܐ. ܡܢ ܡܬܐ ܫܡܐ ܒܘܬܐ ܩܪܝܢ ܠܗ. ܒܣ ܐܨܠ ܕܝܢ ܐܚܢܢ ܡܢܕܝ ܕܝܠܦ ܠܢ، ܐܬܐ ܠܢ ܡܢ ܚܕ، ܡܢ ܩܘܪܒܐ ܠܕܝܪܒܟܪ ܐܡܝܬ. ܡܢ ܬܡܐ ܐܬܐ ܠܢ ܠܒܘܬܐ. ܘܐܢܐ ܫܢܬܐ 1983 ܐܬܐ ܠܝ ܠܣܘܝܕ، ܘܗܕܝܐ ܐܝܬ ܠܝ ܬܠܬܐ ܝܠ̈ܐ، ܬܪܝ ܒܪܘܢ̈ܐ ܘܚܕܐ ܒܪܬܐ. ܘܡܢ 17 ܫܢ̈ܐ ܐܢܐ ܦܘܠܚܢܐ ܕܝܝ ܒܣ ܦܘܠܚܢܐ ܐܘܡܬܢܝܐ ܝܠܗ، ܠܝܬ ܠܝ ܚܕ ܦܘܠܚܢܐ ܐܚܪܢܐ. ܒܣ ܦܘܠܚܢܐ ܐܘܡܬܢܝܐ، ܝܥܢܝ ܥܕܢܐ ܕܟܐ ܐܡܪܝܢ ܦܘܠܚܢܐ ܐܘܡܬܢܝܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܟܐ ܕܐܝܬ ܠܢ ܦܘܠܚܢܐ، ܐܢܐ ܗܕܝܪ ܝܘܢ ܦܠܚܢ. ܗܕܝܐ طبعا ܬܠܒܙܝܘܢ ܝܘܢ، ܒܣ ܐܢܐ ܗܘܐ ܠܝ ܥܕܢܐ ܕܚܫ ܠܝ ܠܐܝܪܢ، ܚܫ ܠܝ ܠܣܘܪܝܐ، ܠܒܢܢ، ܥܝܪܩ، ܬܘܪܟܝܐ، ܕܘܟܝ̈ܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܟܠܗ ܝܘܪܘܦ، ܕܘܟܝ̈ܬܐ ܕܐܝܬ ܠܗ ܫܥܒܐ. ܐܢܐ ܦܝܫ ܠܝ ܡܣܠܐ ܬܠܬ ܫܢ̈ܐ ܒܗܘܠܢܕܐ ܩܐ ܦܘܠܚܢܐ ܐܘܡܬܢܝܐ ܡܗܘܢܐ. ܬܡܐ ܦܝܫ ܗܘܐ ܐܢܐ، ܦܘܠܚܢܐ ܕܝܝ ܬܡܐ ܗܘܐ ܠܗ. ܡܝܩܪܐ ܝܥܩܘܒ، ܐܚܬܘܢ ܟܪܝܐܝܬ ܘܩܕܝܡܐܝܬ ܐܡܪܘܟܘܢ ܒܘܬ ܓܢܘܟܘܢ ܩܕ ܡܢ ܛܘܪܥܒܕܝܢ ܝܬܘܢ، ܡܢ ܡܬܐ ܕܒܘܬܐ. ܒܘܬܐ، ܕܘܣ. ܒܘܬܐ. ܐܚܟܝ ܫܡܐ ܕܒܒܘܟܘܢ ܝܡܘܟܘܢ ܠܐ ܐܡܪܘܟܘܢ. ܫܡܐ ܕܒܒܝ ܚܢܐ ܝܠܗ. ܫܡܐ ܕܝܡܝ ܚܢܐ. ܗܢܐ ܘܗܢܐ. ܚܢܐ ܐܘ ܝܘܚܢܢ، ܐܚܢܢ ܟܐ ܐܡܪܢ، ܘܚܢܐ. ܐܝ. ܟܡܐ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܘܟܘܢ، ܚܬܘ̈ܬܘܟܘܢ ܘܐܚܘܢܘ̈ܬܘܟܘܢ ܡܢܝ ܝܢܐ؟ ܐܚܢܢ 11 ܝܘܚ. 11؟ 11. ܡܢ ܩܕܡܝܬܐ 13. ܐܚܢܢ ܫܒܥܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܝܘܚ، ܘܐܝܬ ܠܢ ܗܕܝܐ ܐܪܒܥܐ ܐܚܘ̈ܬܐ. ܐܝ، ܗܕܝܐ ܟܐ ܚܝܝ، ܒܣ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܬܪܝ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܚܕ ܐܚܘܢܐ ܘܚܕ ܚܬܐ ܡܢܝܘܚܠܢ ܡܢ ܙܡܢ. ܟܘܝ ܫܡܢ̈ܐ ܬܢܝܬܐ، ܫܡܢ̈ܐ ܐܬܝ. ܒܝܕܥܬܘܢ. ܝܕܥܢ طبعا، ܒܣ ܐܢܐ ܒܬܚܡܢܬܝ ܒܠܟܐ ܠܐ ܟܐ ܠܙܡ، ܝܥܢܝ، ܠܐ، ܠܐ، ܠܐ ܠܙܡ، ܠܐ ܒܣ، ܒܣܦܝ. ܘܟܠܗ ܡܨܢ ܗܕܟܐ ܕܐܡܪܢ، ܐܚܘܢܢ̈ܐ ܕܝܝ ܟܠܗ ܒܐܘܪܒܪܘ ܟܐ ܚܝܝ، ܒܣ ܐܢܐ ܠܐܟܐ ܒܣܘܕܪܬܠܝܐ ܝܘܢ. ܘܐܝܬ ܠܝ ܚܕܐ ܚܬܐ ܓܘܪܬܐ ܒܗܘܠܢܕܐ ܘܚܕܐ ܒܣܘܝܣܪܐ. ܘܟܠܗ ܟܠܦܬܐ ܕܝܢ، عائلة ܕܝܢ ܟܠܗ ܒܐܘܪܒܪܘ ܝܠܗ. ܒܒܝ ܘܝܡܝ ܐܠܗܐ ܡܙܝܕ ܠܘܟܘܢ، ܡܦܪܝ ܠܘܟܘܢ، ܗܘܝܬܘܢ ܗܡܫܐ ܓܘ ܚܘܠܡܢܐ ܘܣܠܡܬܘܬܐ. ܡܝܩܪܐ ܝܥܩܘܒ، ܐܚܬܘܢ ܐܡܪ ܠܘܟܘܢ ܚܝܫܐ ܝܬܘܢ ܐܝܪܢ، ܣܘܪܝܐ، ܘܥܝܪܩ، ܘܬܘܪܟܝܐ ܚܕܝܪܐ ܝܬܘܢ. ܗܩܝܡܘܢ ܡܢ ܩܕܡ ܕܐܬܚ ܡܛܚ ܠܣܘܪܘܝܐ TV، ܚܙܚ ܡܘܕܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܥܒܕܐ ܝܬܘܢ، ܢܝܫܐ ܕܐܗܐ ܣܘܪܘܝܐ TV ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܚܕܟܐ ܗܩܝܡܘܢ ܡܢ ܬܡܐ، ܝܢ ܒܥܝܬܘܢ ܚܒܬܐ ܒܘܬ ܣܘܪܘܝܐ TV ܗܡܙܡܝܡܘܢ، ܢܝܫܘܗ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܘܚܪܬܐ ܕܥܪܚ ܠܕܐܢܝ، ܗܩܝܡܘܢ ܚܙܚ ܡܘܕܝ ܢܣܝܢ̈ܐ ܐܝܬ ܠܘܟܘܢ ܡܢ ܕܐܢܝ ܣܘܪ̈ܝܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܚܙܝܐ ܠܘܟܘܢ ܓܘ ܕܐܢܝ ܐܬܪ̈ܘܬܐ. ܐܚܢܢ طبعا ܣܘܪܘܝܐ TV، ܬܠܒܙܝܘܢ ܐܘ ܦܪܣ ܚܙܘܐ ܕܥܡܐ ܕܝܢ ܝܠܗ ܒܟܠܗ ܫܡܢ̈ܐ، ܒܟܠܗ ܥܘܡܪ̈ܢܐ، ܒܟܠܗ ܥܕܬ̈ܐ، ܕܠܐ ܬܦܪܩ. ܐܚܢܢ ܗܩܐ ܡܢ ܗܕܟܐ ܣܝ ܡܚܬ ܠܢ ܫܡܐ ܣܘܪܘܝܐ. ܢܝܫܐ ܕܣܘܪܘܝܐ TV ܝܠܗ ܕܡܫܡܥ ܩܠܐ ܕܥܡܐ ܕܝܢ ܠܒܪܝܬܐ، ܘܕܡܚܟܐ ܥܠ ܕܐܟܝ ܫܥܒ ܕܝܢ، ܥܡܐ ܕܝܢ ܟܐ ܗܘܝ ܡܚܕܕܐ، ܦܠܚ ܡܚܕܕܐ. ܘطبعاً ܡܚܘܝܢܐ تاريخ ܕܝܢ، ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܟܐ ܗܘܝ ܒܝܢܬ ܥܡܐ ܕܝܢ. ܝܥܢܝ ܐܢܬ مثلاً ܩܕܡ ܕܗܘܐ ܠܢ ܚܕ تلفزيون، ܒܠܟܐ ܒܐܡܪܝܟܐ ܡܢܕܝ ܕܗܘܐ ܗܘܐ ܐܚܢܢ ܠܐ ܟܐ ܫܡܥܝ ܗܘܐ ܠܢ. ܠܐ ܟܐ ܗܘܐ ܠܢ خبر. ܒܐܘܣܬܪܠܝܐ ܡܐ ܟܐ ܗܘܐ، ܠܐ ܟܐ ܗܘܐ ܠܢ خبر. ܘܠܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ، ܥܡܐ ܕܝܢ ܕܚܝܐ ܗܘܐ ܒܐܡܪܝܟܐ، ܟܐ ܝܕܥ ܗܘܐ ܣܘܕܪܬܠܝܐ ܐܝܟܐ ܝܠܗ. ܒܣ ܗܕܝܐ ܐܢ ܕܡܒܩܪܬ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܟܠܗ ܕܟܐ ܚܙܢ ܣܘܪܘܝܐ TV، ܟܐ ܝܕܥܝ ܣܘܕܪܬܠܝܐ ܐܝܟܐ ܝܠܗ، ܘܟܐ ܝܕܥܝ ܪܫܐ ܕبلدية ܒܠܟܐ ܕܣܘܕܪܬܠܝܐ ܣܝ ܡܢܝ. ܝܥܢܝ ܩܡܘ؟ ܠܐܢܘ ܒܗܘ ܢܝܫܐ ܕܝܢ، ܠܐܢܘ ܐܚܢܢ ܥܕܢܐ ܕܡܬܚܡܢ ܠܢ ܕܦܬܚܝ ܢܐ تلفزيون، ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ميديا، ܐܝܟ ܥܡܐ، ܟܠܗ ܫܡܢ̈ܐ ܕܝܗ ܥܡܐ ܣܘܪܝܝܐ، ܕܐܡܪܝܢ ܐܢܐ، ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ميديا. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܟܡܐ site، ܒܠܟܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܬܚܡܢܬܝ تلفزيون ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ، ܐܚܢܢ تلفزيون ܩܕܡܝܐ ܒܝܢܬ ܥܡܐ، ܒܠܟܐ ܒܕܘܟܝܬܐ، ܐܝܟ ܐܡܪܝܟܐ مثلاً، ܒܕܘܟܝܬܐ ܡܢ ܕܐܡܪܝܟܐ ܒܐ ܟܐ تلفزيون ܥܠ satellite ܠܝܬ ܗܘܐ. ܠܝܬ ܗܘܐ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܐܚܢܢ ܒܘܩܪ ܠܢ ܡܠܢ، ܓܪܓ ܕܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ميديا ܩܐ ܒܪܝܬܐ ܕܫܡܥ ܠܢ، ܘܐܚܢܢ ܫܡܥܝܢܐ ܡܚܕܕܐ. ܘܗܝ طبعاً تكليف ܕܝܗ ܠܐ ܝܗܘܐ ܡܢܕܝ ܗܣܢܝܐ، ܡܢܕܝ ܓܘܪܐ ܝܗܘܐ. ܚܒܪܐ ܝܘܣܦ ܒܠܟܐ ܡܚܟܐ ܠܗ ܥܠ ܡܢܕܝ ܕܙܘܙ̈ܐ ܕܡܝܬ ܠܢ ܡܢ ܥܡܐ. ܠܐܢܘ ܐܢ ܕܠܐ ܗܘܐ ܠܢ كادر ܕܟܐ ܦܠܚ ܕܠܐ ܙܘܙ̈ܐ، ܠܐ ܟܐ ܡܨܝ ܗܘܐ ܠܢ ܣܝܡ ܠܢ تلفزيون. ܗܕܝܐ ܐܚܢܢ، ܐܢܐ، ܚܒܪܐ ܝܘܣܦ، ܐܝܬ ܠܢ ܚܒܪ̈ܢܐ ܟܒܝܪ̈ܐ. ܚܒܪ̈ܢܐ ܕܝܢ ܟܠܗ كادر ܕܠܐ ܙܘܙ̈ܐ ܕܦܠܚܝ ܢܐ ܐܚܢܢ. ܒܕܐܟܝ ܒܚܝܐ ܝܬܘܢ؟ ܐܕܝܐ ܒܘܩܪܐ ܒܐܬܝܐ. ܕܘܙ. ܚܝܘܬܐ ܕܝܢ، طبعاً، ܚܝܘܬܐ ܕܝܢ ܡܢ تلفزيون ܝܠܗ. ܗܕܝܐ ܐܚܢܢ، ܐܢܐ ܠܐܟܐ ܟܪ ܦܝܫܢ، ܟܐ ܐܬܢ، ܐܝܟܠܬܐ ܕܝܝ ܠܐܟܐ ܝܠܗ، ܒܢܙܝܢ ܕܝܝ ܘتلفون ܕܝܝ ܒܬ ܦܪܥ ܠܗܘܢ. ܒܬ ܦܪܥ ܠܗܘܢ، ܠܝܬ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ، ܒܣ عائلة ܕܝܝ ܗܕܟܐ ܟܐ ܦܠܚ، ܗܢܐ ܟܐ ܚܝܝ ܓܢܝܗܝ. ܝܥܢܝ ܝܡܐ ܕܝܠܕ̈ܐ ܕܝܝ ܟܐ ܦܠܚܐ، ܐܝܬ ܠܗ ܚܕ خبر ܟܐ ܐܡܪܐ ܠܗ ܟܠ ܓܗܐ. ܟܡܐ ܡܢ ܙܚܡܬ ܝܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܙܢܓܝܢ̈ܐ ܕܗܘܝ فقيرة، ܡܣܟܢܐ ܝܥܢܝ. ܐܢܘ ܩܕܡ ܕܐܢܐ ܦܠܚܢ ܗܘܐ ܦܘܠܚܢܐ ܐܘܡܬܢܝܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܬܠܬܐ ܫܘܠܢ̈ܐ ܠܐܟܐ ܒܣܘܝܕ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܟܠ ܡܢܕܝ، ܠܐ، ܐܢܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܟܘ ܡܢܕܝ ناقص ܐܠܝ. ܘܐܢܫ̈ܐ ܕܐܘܪܒܪܘ ܘܐܢܫ̈ܐ ܕܣܘܝܕ ܟܐ ܝܕܥܝ ܠܝ، ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܘܚܒܪ̈ܢܐ ܟܠܗ ܕܝܢ. ܒܣ ܐܚܢܢ ܚܙܐ ܠܢ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܗܝ ܐܘܡܬܐ ܕܟܐ ܡܚܟܝ ܢܐ ܕܪ̈ܕܐ ܕܝܗ. ܩܡܘ ܫܥܒ ܕܝܢ، ܥܡܐ ܕܝܢ ܠܐ ܟܐ ܗܘܝ ܚܕ؟ ܩܡܘ ܠܐ ܟܐ ܗܘܝ ܠܢ ܐܚܢܢ ܣܝ ܐܝܟ ܦܘܠܚܢܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ؟ ܡܠܢ ܐܢ ܐܚܢܢ ܟܡ ܬܚܡܢܝ ܢܐ ܗܕܟܐ، ܓܪܓ ܐܚܢܢ ܕܒܩܝ ܢܐ ܓܢܢ. ܓܪܓ ܐܚܢܢ ܡܠܚܝ ܢܐ ܒܩܘܕܡܐ ܕܥܡܐ ܕܝܢ. ܕܐܡܪܝ ܢܐ ܐܚܢܢ ܫܒܘܩ ܠܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܒܪܝܬܐ، ܦܠܚܝ ܢܐ ܦܘܠܚܢܐ ܐܘܡܬܢܝܐ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܥܕܢܐ ܕܟܐ ܐܡܪܝ ܢܐ ܝܥܢܝ ܟܐ ܐܬܝܐ ܗܝ ܒܘܩܪܐ، ܥܕܢܐ ܕܟܐ ܐܡܪܝ ܢܐ ܐܚܢܢ ܕܠܐ ܙܘܙ̈ܐ، ܟܐ ܐܬܝܐ ܒܘܩܪܐ. ܕܐܟܝ ܚܝܝܬܘܢ؟ ܚܝܐ ܕܝܢ ܗܕܟܐ ܝܠܗ. ܝܥܢܝ حق ܕبنزين ܕܪܕܝܬܐ ܕܝܝ ܐܘ ܕسيارة، ܘحق تلفون ܕܝܝ، ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ، ܝܥܢܝ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܕܟܪܚܝ، ܐܚܢܢ ܒܐܘܬܝܠ ܠܐ ܟܐ ܕܡܟܝ ܢܐ. ܥܕܢܐ ܕܐܢܐ ܦܝܫ ܠܝ ܬܠܬ ܫܢ̈ܐ ܒܗܘܠܢܕܐ، ܕܡܟܢ ܗܘܐ ܟܠ ܓܗܐ ܟܣ ܚܕ ܡܢ ܚܙܡܢ̈ܐ ܐܘ ܚܒܪ̈ܢܐ ܕܝܢ ܕحزب ܦܠܚܢܐ. ܘܬܡܐ ܐܟܠܝ ܗܘܐ ܝܢܐ، ܘܟܠ ܡܢܕܝ ܬܡܐ ܗܘܐ ܠܗ. ܡܝܩܪܐ ܝܥܩܘܒ، ܠܐܟܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܝܠܗ، حزب ܓܘ ܬܢܝܬܐ، ܐܕܝܐ ܐܢܫ̈ܐ ܒܚܫܒܝ ܩܕ ܐܚܬܘܢ ܚܕ ܓܒܐ ܝܬܘܢ. حزب ܒܡܥܢܝܐ ܩܕ ܟܠ ܡܪܢ حزب، ܐܚܬܘܢ ܠܐ ܝܬܘܢ حزب، ܐܚܬܘܢ ܝܬܘܢ ܚܕ ܫܘܬܐܣܐ، ܚܕ ܕܘܟܬܐ. ܝܥܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܕܓܒܐ، ܝܥܢܝ ܠܐ، ܣܘܪܘܝܐ TV. ܒܣ ܐܝܬܠܢ ܚܕ، ܒܚܩܝܘܬܐ ܗܕܐ ܡܚܟܝܢܐ، ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܓܒܐ، ܡܘܬܒܐ ܐܘܡܬܢܝܐ ܕܒܝܬ ܢܗܪܝܢ، ܕܝܠܗ ܒܟܠܝܐ ܗܘܐ ܠܗ ܒܚܨܐ ܕܗܘ تلفزيون، ܕܟܐ ܗܘܝ ܣܢܕܢܐ ܕܩܐ تلفزيون، ܕܠܐ ܠܐ ܟܐ ܗܘܝ. ܝܥܢܝ ܗܘ ܡܘܬܒܐ ܐܘܡܬܢܝܐ ܕܒܝܬ ܢܗܪܝܢ، ܥܡ ܟܠܗ ܓܒ̈ܐ ܕܝܗ، ܟܐ ܗܘܝ ܣܢܕܢܐ ܩܐ ܣܘܪܘܝܐ TV. ܣܘܪܘܝܐ TV ܕܠܐ، ܠܐ ܟܐ ܗܘܝ، ܠܐ ܟܐ ܡܨܝ. ܡܢ ܐܟܐ ܐܝܬ ܚܕ ܓܒܐ، ܘܐܚܢܢ ܕܘܪ ܕܝܢ ܡܢ ܬܡܐ ܐܬܐ ܠܗ. ܐܚܢܢ ܥܕܢܐ ܩܕܡܝܬܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܬܠܒܙܝܘܢ. ܐܢܐ ܡܠܝ 17 ܫܢ̈ܐ، ܬܠܒܙܝܘܢ ܣܘܪܘܝܐ TV ܝܠܗ 10 ܫܢ̈ܐ. ܐܢܐ ܩܕܡ ܬܠܒܙܝܘܢ ܣܝ ܦܘܠܚܢܐ ܐܘܡܬܢܝܐ ܦܠܚܢ ܗܘܐ مع ܒܗܘ ܓܒܐ ܐܘ ܗܕܝܐ ܡܘܬܒܐ، مجلس ܝܥܢܝ قومي ܕܒܝܬ ܢܗܪܝܢ. ܡܢ ܬܡܐ ܐܢܐ ܐܬܐ ܠܝ ܠܬܠܒܙܝܘܢ. ܡܢ ܬܡܐ ܚܙܐ ܠܢ ܬܠܒܙܝܘܢ ܓܪܓ ܕܗܘܝ. ܒܣ ܗܕܝܐ ܐܘ ܣܘܪܘܝܐ TV ܝܠܗ ܫܘܬܐܣܐ ܕܓܢܗ. ܫܘܬܐܣܐ ܕܟܠ ܩܪܪܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܗܘ ܒܓܢܗ. ܐܘܡܬܢܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܣܝܪܐ ܒܓܒܐ. ܠܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܬܢ ܫܘܬܐܣ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܩܕ ܩܬܘܟܘܢ ܗܝܘܪܐ ܝܢܐ، ܟܠܝܬܘܢ ܠܐܩܠܐ ܕܓܢܘܟܘܢ. ܡܣܒܒ ܐܚܢܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܠܐ ܝܘܚ ܗܡܙܘܡܐ ܐܢ ܓܒܐ ܝܠܗ ܡܘܕ ܓܒܐ ܝܠܗ، ܡܘܕ ܫܘܠܢܐ ܒܥܒܕܐ ܝܠܗ. ܒܫܒܐ ܫܘܠܢܐ ܕܓܒܐ ܫܒܩܚ ܠܗܘܢ ܩܐ ܓܢܝܗܝ، ܫܘܠܢܐ ܕܥܕܬܐ ܫܒܩܚ ܠܗܘܢ ܩܐ ܓܢܝܗܝ، ܟܠ ܡܢܕܝ. ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܟܐ ܡܨܝ ܛܠܒ ܡܢ ܫܘܠܢܐ ܕܓܒܐ، ܘܐܝܬ ܠܢ ܓܒ̈ܐ ܟܒܝܪ̈ܐ. ܕܘܙ ܝܠܗ. ܗܕܟܐ. ܡܝܩܪܐ ܝܥܩܘܒ، ܐܚܬܘܢ ܡܗܘܩܝ ܠܘܟܘܢ ܒܘܬ ܫܘܬܐܣܐ ܕܣܘܪܘܝܐ TV ܝܢ ܦܪܣ ܚܙܘܐ ܕܡܓܕ، ܐܢܐ ܓܗܐ ܕܬܪܝ ܝܠܗ ܒܐܬܝܐ ܡܢ ܠܐܟܐ، ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܬܐ ܠܢ ܡܢ ܡܝܩܪܐ ܫܡܫܐ ܕܕܝܫܘ، ܚܕܐ ܦܩܬܐ ܥܒܝܕ ܠܗ ܥܡܢ، ܘܡܝܩܪܐ ܪܒܝ ܣܡܝܪ ܚܘܫܒܐ ܐܘܦ ܝܠܗ ܥܡܘܪܢܐ ܕܐܬܪܐ ܕܣܘܝܕܢ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܘܟܘ، ܡܠܦܢܐ ܝܠܗ ܓܘ ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܕܠܝܢܝܘܣ. ܠܝܢܝܐ. ܠܝܢܝܘܣ. ܐܝܬ ܡܣܒܒ ܩܬܝ ܪܒܐ ܥܣܩܐ ܝܠܗ ܪܬܡܬܐ ܕܐܢܝ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܘܚܡܝܬܐ ܓܘ ܬܚܡܢܝܬܝ ܐܕܝ ܡܢ ܡܝܩܪܐ ܡܘܪܝܣ ܐܕܝ، ܩܕ ܐܬܐ ܠܢ ܗܘ ܒܣܝܡܐ ܐܘܦ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܚܙܡܢ̈ܐ ܕܝܝ، ܠܒܘܠܐ ܠܗ ܪܒܐ ܕܘܟܢ̈ܐ، ܗܘ ܒܣܝܡܐ ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܙܐ ܩܝܕܡܬܐ ܓܠܕܐ ܐܬܐ ܠܢ ܟܣܠܘܟܘܢ ܗܡܙܡܚ ܠܗ. ܠܐ ܝܘܢ ܒܝܕܥܝܐ ܕܐܟܝ ܟܐ ܡܨܢ ܛܥܢܢ ܡܢܬܐ ܡܢܘܟܘܢ، ܩܕ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܐܚܢܢ ܚܕܐ ܫܢܬܐ ܘܡܢ ܩܕܡ ܐܕܝ ܒܘܫ ܒܨܘܪܬܐ ܥܒܝܕ ܠܝ ܬܠܝܦܘܢ ܩܬܘܟܘܢ، ܬܠܝܦܘܢܘܟܘܢ ܡܘܫܟܚܐ ܠܝ ܡܢ ܓܘ site ܕܐܝܬܠܘܟܘܢ، ܡܚܐ ܠܝ ܡܘܚܒܪܝ ܩܬܘܟܘܢ ܩܕ ܐܚܢܢ ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܦܝܠܡܐ، ܡܝܩܪܐ ܪܒܝ ܣܡܝܪ ܚܘܫܒܐ ܗܘܡܙܡ ܗܘܐ ܥܡ ܡܝܩܪܬܐ ܣܪܓܘܢܬܐ ܓܘ ܫܢܬܐ 2011. ܐܝܬܠܢ ܦܣܣܐ ܐܗܐ ܦܝܠܡܐ ܡܬܚ ܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ website ܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܝܢ ܠܐ؟ ܐܚܬܘܢ ܒܪܒܐ ܣܘܡܦܬܝܐ ܩܬܢ ܩܘܒܠ ܠܘܟܘܢ، ܐܡܪܘܟܘܢ ܗܝ ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܦܣܣܐ، ܐܢ ܡܢܕܝ ܕܒܥܝܬܘܢ ܫܩܘܠܘܢ ܡܬܝܡܘܢ ܠܗ ܓܘ ܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܐܚܬܘܢ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ ܘܐܚܢܢ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ، ܠܐ ܩܕ ܬܢܚ ܐܘܡܬܢܝܐ، ܐܚܢܢ ܦܘܠܚܢܐ ܝܘܚ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܝܠܝܬ̈ܐ ܕܩܕ ܡܝܩܪܐ ܝܘܣܦ ܬܘܢܝܐ ܠܗ، ܩܕ ܐܚܢܢ ܐܘܡܬܢܝܐ ܡܢܝ ܝܠܗ، ܐܘܡܬܢܝܐ ܗܘ ܐܢܫܐ ܝܠܗ ܩܕ ܦܘܠܚܢܐ ܝܠܗ ܩܐ ܫܡܗ، ܠܫܢܗ ܘܗܝܝܘܬܗ ܘܐܝܬܘܬܗ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܠܝܬܢ. ܐܚܢܢ ܐܢܐ ܟܠܐ ܝܘܢ ܐܘܡܬܢܝܐ، ܐܝܢܐ ܒܪܚܫܐ ܝܘܚ ܒܫܘܦܐ ܕܐܩܠܬ̈ܐ ܕܐܢܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܩܕ ܝܢܐ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ. ܐܝܬܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܐ ܟܠܗ ܕܐܢܝ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܫܦܝܪ̈ܐ ܕܥܒܕܝܬܘܢ. ܐܢ ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܚܕܐ ܗܡܙܡܬܐ ܒܘܬ ܣܘܪܘܝܐ TV ܬܢܝܡܘܢ، ܐܢ ܠܐ ܐܙܚ ܡܛܚ ܠܢܣܝܢܐ ܕܝܘܟܘܢ ܕܠܘܟܘܢ ܚܝܘܬܐ. ܕܘܣ، ܐܢܐ ܡܨܢ ܡܚܟܢ ܣܘܪܘܝܐ TV طبعا، ܚܘܪܙܐ ܕܝܢ، ܦܪܘܓܪܡܐ ܕܣܝܡܝܢܐ ܟܠ ܓܗܐ، ܒܬܪܝ ܠܥܙ̈ܐ ܝܠܗ، ܠܥܙܐ ܡܕܢܚܝܐ، ܡܥܪܒܝܐ. ܘܐܝܬ طبعا ܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ، ܬܘܪܟܝܐ، ܣܘܝܕܝ، ܘܗܘܠܢܕܝ، ܘܦܪܢܣܝ، ܘܐܢܓܠܝܙܝ، ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܟܠ ܠܫܢܐ. ܐܚܢܢ ܠܐܢܘ ܬܚܡܢܬܐ ܕܝܢ، ܓܪܓ ܐܢܫ̈ܐ ܕܟܐ ܚܙܝܢ ܣܘܪܘܝܐ ܕܦܗܡܝ، ܦܪܡܝ ܡܐ ܟܡܚܟܝܢܐ، ܡܐ ܐܡܪܐ ܒܬܠܒܙܝܘܢ. ܘܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܐܝܬܠܢ، ܐܚܢܢ ܦܘܪܫܘܢܝܐ ܠܐ ܒܝܢܬ ܓܒ̈ܐ، ܠܐ ܒܝܢܬ ܥܘܡܪ̈ܢܐ، ܠܐ ܒܝܢܬ ܫܡܢ̈ܐ ܕܐܝܬܠܢ، أبدا ܟܣܠܢ ܠܐ تفرق. ܟܠܗ ܥܡܐ ܕܝܢ ܚܙܝܢܐ ܠܗ ܚܕ ܥܡܐ. ܗܕܝܐ مثلا ܐܕܝܘܡ ܟܡܚܟܝܢ ܐܢܐ، ܫܡܥ ܠܢ ܚܒܪ ܦܛܪܝܪܟܐ ܕܥܕܬܐ ܟܠܕܝܬܐ ܡܘܢܚ ܠܗ، ܫܘܢܝ ܠܗ، ܕܠܝ. ܡܪܝ ܥܡܢܘܐܝܠ ܕܠܝ. Direct ܗܕܝܐ ܟܐ ܣܝܡܢ ܠܗ ܚܕ ܚܒܪ عاجل. ܚܒܪ. ܩܡ ܚܕ ܝܪܚܐ ܡܫܘܢ، ܡܘܢܝܚ ܗܘܐ ܠܗ ܦܛܪܝܪܟܐ ܕܥܕܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ ܐܪܬܘܕܘܟܣܝܬܐ. ܬܡܐ ܣܝ ܣܡܥ ܠܢ ܚܕ ܚܒܪܐ ܗܓܢ. ܐܢܐ ܐܚܢܢ ܟܣܠܢ، ܟܐ ܐܘܡܬܐ، ܟܐ ܦܘܠܚܢܐ ܕܝܢ ܗܕܝܐ ܕܟܐ ܡܚܟܢ ܐܢܐ، ܐܢܐ ܡܪܝ ܕܠܝ ܣܬܝ ܦܛܪܝܪܟܐ ܕܝܠܝ ܝܠܗ. ܦܛܪܝܪܟܐ ܕܥܕܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ ܣܝ ܕܝܝ ܝܠܗ. ܕܥܕܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܣܝ ܕܝܝ ܝܠܗ. ܟܠܗ ܦܛܪܝܪܟܐ ܕܝܢ ܝܠܗ. ܟܐ ܐܘܡܬܐ. ܐܚܢܢ ܗܕܟܐ ܟܐ ܚܙܝܢܐ ܠܢ. ܠܟܠܗ ܣܬܝ، ܥܕܢܐ ܕܟܐ ܗܘܝ ܥܐܕ̈ܐ ܐܘ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܟܐ ܡܚܟܝܢܐ ܡܢ ܟܠܗ. ܬܠܐ ܣܘܪܝܬܐ ܗܘܐ ܦܬܝܚܐ ܝܠܗ ܠܟܠܗ ܦܛܪܝܪܟܐ ܕܝܢ، ܟܠܗ ܓܒ̈ܐ، ܟܠܗ ܫܘܬܐܣ̈ܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܐܝܬ ܥܡܐ ܕܝܢ. ܘܐܢܬ ܥܕܢܐ ܕܡܒܩܪ ܠܘܟ ܡܢܝ، ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܚܘܪܙܐ ܒܥܝܢܐ ܡܚܬܢܢܐ ܒwebsite ܕܝܢ. ܐܡܪ ܠܝ، طبعاً. ܫܩܘܠܘ. ܩܡܘ؟ إنه ܐܬܘ ܣܝ ܦܠܚܝܬܘܢ ܩܐ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ، ܘܐܚܢܢ ܣܝ، ܐܝܟ ܕܐܡܪ ܠܘܟ، ܘܐܚܢܢ ܣܝ ܠܐ ܝܘܢ ܐܘܡܬܢܝܐ. ܐܢܐ ܠܐ ܟܐ ܡܨܢ ܕܐܡܪܢ ܥܠ ܓܢܝ ܐܘܡܬܢܝܐ ܝܘܢ. ܘܠܐ ܐܡܪ ܠܝ. ܘܟܠ ܓܗܐ ܒܬܠܒܙܝܘܢ ܣܝ ܟܐ ܡܚܟܢ. ܒܣ ܐܢܐ ܦܠܚܢܐ ܐܘܡܬܢܝܐ ܟܐ ܦܠܚܢ ܩܐ ܥܡܐ ܕܝܢ. ܗܕܟܐ ܟܐ ܡܨܢ ܕܐܡܪܢ ܥܠ ܓܢܝ. لأنه ܐܘܡܬܢܝܐ ܟܐ ܙܝܠܗ ܟܐ ܡܦܠܫܝ ܩܐ ܐܘܡܬܐ ܕܠܐ ܫܒܩܝ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ ܕܦܝܫܐ ܒܗܘ حال ܕܗܕܝܐ، ܒܗܘ ܐܝܟܢܝܘܬܐ ܕܐܝܬܠܢ ܗܕܝܐ. ܝܥܢܝ ܡܚܟܝܢܐ، ܐܝܬܠܢ ܩܛܪܐ، ܐܝܬܠܢ مشاكل، ܐܝܬܠܢ problem، ܐܝܬܠܢ ܗܕܟܐ، ܐܝܬܠܢ ܗܕܟܐ. ܘܥܕܢܐ ܕܟܡ ܡܚܟܬ مع ܥܡܐ ܕܝܢ، ܟܠ ܚܕ ܟܐ ܦܠܚ ܒܫܘܬܐܣܐ ܡܢܕܝ ܟܐ ܐܡܪ ܐܢܐ ܐܘܡܬܢܝܐ ܝܘܢ. ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ ܘܐܢܐ ܓܢܒܪܐ، ܗܘ ܓܢܒܪܐ ܝܠܗ. ܡܢܝ ܝܠܗ ܓܢܒܪܐ؟ ܓܢܒܪܐ ܗܘ ܐܢܫ̈ܐ ܕܗܕܝܐ ܟܐ ܕܙܝ، ܗܘ ܟܐ ܦܠܚ ܩܐ ܨܒܘܬܐ ܕܣܘܪܝܐ ܘܕܥܝܪܩ ܕܐܝܬܠܢ. ܓܢܒܪܐ ܬܡܐ ܝܠܗ. ܓܢܒܪܐ ܕܣܝܡܝ ܡܢܕܝ. ܗܕܝܐ لأنه ܐܝܬ حرب ܒܣܘܪܝܐ مثلاً. ܐܝܬ ܗܘܐ ܒܥܝܪܩ. ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܓܢܒܪܐ ܕܝܢ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܒܥܝܪܩ؟ ܩܡܘ ܟܘܪ̈ܕܝܐ ܡܕܠܢ ܕܘܟܬܐ ܩܐ ܓܢܝܗܝ؟ ܐܚܢܢ ܠܐ ܡܕܠܢ. ܗܐ؟ ܠܐ ܝܬܘܐ ܠܢ ܓܢܒܪ̈ܐ. ܡܥܢܝܬܐ ܠܐ ܝܬܘܐ ܠܢ ܓܢܒܪ̈ܐ. ܓܢܒܪ̈ܐ ܒܡܚܟܝܬܐ ܐܝܬܠܢ. ܗܕܝܐ ܡܢ ܥܡܐ ܕܝܢ ܕܡܒܩܪܬ، ܕܝܠܗ ܒܫܘܬܐܣܐ ܒܓܒ̈ܐ، ܟܡܚܟܐ ܠܘܟ، ܡܠܘܟ ܐܬ ܡܬܢܝ ܗܘܐ ܠܘܟ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܒتاريخ ܕܝܢ ܡܟܬܒ ܙܒܢܐ، ܐܫܘܪ ܝܘܣܦ، ܣܪܓܘܢ، ܢܝܢܘܣ، ܣܢܚܪܝܒ، ܟܠܗ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ. ܒܣ ܗܕܝܐ ܠܝܬ ܠܢ ܡܢܕܝ. ܐܚܢܢ ܠܐ ܡܨܚ ܟܠ ܝܘܡ ܕܥܪܚ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܥܒܪ ܠܗ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܗܘ. ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܟܐ ܡܨܝ ܫܩܠܝ. ܗܕܝܐ ܐܝܬ ܚܕ ܡܢܕܝ ܣܝ ܒܠܟܐ ܕܡܚܟܢ. ܦܠܫܐ ܕܟܐ ܗܘܝ ܥܠ ܫܡܢ̈ܐ، ܗܝ ܝܠܗ مشكلة. ܟܠ ܚܕ ܓܗܐ ܟܐ ܐܡܪ ܫܡܐ ܕܝܝ ܕܠܐ ܙܐ. ܗܝ ܫܡܢ̈ܐ ܟܠ ܐܢܫ̈ܐ ܟܕܥܝ. ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܐܢܫܐ ܒܒܪܝܬܐ ܕܠܐ ܟܕܥ ܐܣܝܪܝܢ ܡܘܢܝ ܝܠܗ؟ ܐܘ ܣܝܪܝܐܟ، ܐܘ ܐܪܡܝܐ، ܐܘ ܒܒܠ. ܟܠ ܐܢܫܐ ܕܚܝܪ ܒܘܪܩܐ ܕتاريخ ܟܐ ܚܙܬ ܠܗ. ܐܚܢܢ ܠܐ لازم محافظين ܥܠ ܫܡܢ̈ܐ. ܗܝ ܫܡܢ̈ܐ ܕܝܢ ܝܘܢ. ܒܣ ܟܐ ܚܙܬ حركة ܓܒܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܝܥܢܝ ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܟܡܬܢ، ܠܐ ܫܡܐ ܐܬܘܪܝܐ ܚܫ ܠܗ ܐܠܝܟܐ ܚܫ. ܠܝܟܐ، ܝܥܢܝ ܐܬܝܬܘܢ ܟܐ ܛܪܝܬܘܢ ܫܡܐ ܕܐܬܘܪܝܐ، ܠܐ. ܘܐܘܪܡܘܝܐ، ܒܒܠܝܐ، ܟܡܝ ܒܒܠܘܝܐ، ܐܘ ܣܘܪ̈ܝܢܝܐ. ܟܠܗ ܐܢܝ منطق ܝܠܗ. ܐܢܐ ܟܐ ܐܡܪܢ، ܐܢܫ̈ܐ ܕܟܡ ܦܠܫܝ ܥܠ ܫܡܢ̈ܐ، ܡܥܢܝܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܠܐ ܟܐ ܒܥܝ ܕܦܠܚܝ ܩܐ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ. ܗܕܟܐ ܟܐ ܡܨܢ ܕܐܡܪܢ. ܚܝܐ ܓܢܘܟ. ܓܘ ܕܝܡܢܘܟ، ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝ̈ܐ. ܐܚܢܢ ܒܫܘܪܝܐ ܠܐ ܐܡܪܢ ܣܒܒ ܗܘܡܙܡ ܠܢ ܡܢ ܡܝܩܪܐ ܝܘܣܦ ܒܝܬ ܛܘܪܘ، ܘܐܝܩܪܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܩܬܢ ܡܝܩܪܐ ܝܥܩܘܒ ܡܝܪܙܐ، ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܬܝܒܝ ܝܘܚ ܓܘ ܚܕ ܡܢ ܩܠܝܬܐ ܕ ܣܘܪܘܝܐ TV، ܦܪܣ ܚܙܘܐ ܕܣܘܪܘܝܐ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ ܥܡܘܟܘܢ ܐܕ ܡܓܕ. ܥܠܬܐ ܕܚܕܘܬܐ ܘܫܘܗܪܐ ܝܠܗ ܩܬܢ، ܩܕ ܩܬܢ ܩܘܒܠ ܠܘܟܘܢ، ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܐܚܢܢ ܐܝܬܠܢ ܐܝܩܪܐ ܫܘܗܪܐ ܒܝܘܟܘܢ ܟܠ ܥܕܢܐ، ܣܒܒ ܟܠ ܦܠܚ ܩܐ ܐܘܡܬܗ ܘܩܐ ܫܡܗ. ܐܚܢܢ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܘܟܘܢ، ܠܐ ܝܘܚ ܦܠܚܢ̈ܐ ܩܐ ܐܘܡܬܐ. ܡܘܕܝ ܥܒܕܐ ܝܘܚ؟ ܐܚܟܝ ܒܕܐܗܐ ܠܫܢܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ، ܐܡܪܐ ܝܘܚ ܐܚܢܢ ܝܘܚ، ܫܡܢ ܐܗܐ ܝܠܗ. ܐܚܢܢ ܠܐ ܝܘܚ ܒܚܩܪܐ ܓܢܢ ܒܕܗܘ ܫܘܬܐܣܐ، ܒܕܗܘ ܓܒܐ، ܒܕܗܘ ܕܘܟܬܐ ܕܝܘܚ ܓܘܗ. ܐܚܢܢ، ܣܒܒ ܗܕܟܐ ܬܢܢ ܠܘܟܘܢ، ܐܝܡܢ ܐܚܢܢ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ ܡܢ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܐܡܪܐ ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ ܡܝܩܪܐ ܝܥܩܘܒ ܡܝܪܙܐ، ܗܘ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܕܩܕ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܐܡܪܐ ܐܢܐ ܓܘ ܓܒܐ ܝܘܢ. ܒܒܝ ܐܡܪܐ ܝܘܢ ܐܢܬ ܡܐ ܐܝܬܠܘܟ ܫܘܠܐ ܓܘ ܓܒܐ ܝܘܬ ܝܢ ܓܘ ܥܕܬܐ ܝܘܬ. ܐܢܬ ܡܕܥ ܠܗ ܓܢܘܟ ܐܢܬ ܡܢܝ ܝܘܬ. ܐܚܢܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܐܕܝܐ ܒܚܠܛܐ ܒܗܦܟܐ ܒܫܩܠܐ ܝܘܚ. ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ، ܝܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܕܥܕܬܐ ܝܘܢ، ܝܐ ܐܢܐ ܕܓܒܐ ܝܘܢ. ܐܚܢܢ ܠܐ ܡܨܚ، ܐܢܬ ܐܝܬܠܘܟ ܥܩܪܐ، ܐܝܬܠܘܟ ܟܘܟܐ، ܐܝܬܠܘܟ ܫܪܫܐ، ܬܢܝ ܡܢܝ ܝܘܬ. ܐܝܡܢ ܝܥܩܘܒ ܡܝܪܙܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܒܝܢ ܓܘ ܛܘܪ ܥܒܕܝܢ، ܓܘ ܡܬܐ ܕܒܘܬܐ، ܐܢ ܠܐ ܗܘܢ ܡܘܢܫܝ ܝܘܣܦ. ܐܗܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܦܪܝܫܬܐ ܝܠܗ ܡܢ ܫܠܡܐ ܠܘܟ ܝܘܣ، ܫܠܡܐ ܠܘܟ ܡܝܩܪܐ ܝܥܩܘܒ، ܐܢܐ ܓܘ ܣܘܪܘܝܐ TV ܝܘܢ. ܚܕ ܬܢܝ ܡܢܝ ܝܘܬ، ܒܒܘܟ ܡܢܝ ܝܠܗ، ܝܡܘܟ ܡܢܝ ܝܠܗ، ܡܐܝܟܐ ܐܬܝܐ ܝܘܬ، ܝܘܠܦܢܘܟ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܕܝܬܘܟ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܐܘܪܚܐ ܕܒܪܚܫܐ ܝܘܬ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܐܝܬܐ ܚܪܬܐ ܗܡܙܡܚ. ܥܠ تجربة ܕܝܝ ܐܢ ܕܒܥܝܬ. ܗܝ، ܐܕܝ تجربة ܕܝܘܟܘܢ، ܢܣܝܢܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܐܚܢܢ ܡܢ ܩܕܡ ܕܐܢܐ ܗܘܡܙܡ ܠܢ، ܐܚܬܘܢ ܐܡܪܘܟܘܢ ܐܢܐ ܒܠܥܙܐ ܡܕܢܚܝܐ ܠܐ ܡܨܢ ܡܚܟܢ، ܗܡܙܡܢ ܒܠܥܙܐ ܡܥܪܒܝܐ. ܡܣܒܒ ܐܚܬܘܢ ܠܥܙܐ ܡܥܪܒܝܐ ܘܝܢ ܡܕܢܚܝܐ ܩܬܢ ܟܠܢ ܡܐܟ ܬܪܝ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܕܝܘܚ ܝܬܝܒܐ ܗܡܙܘܡܐ، ܐܚܟܝ ܕܐܟܝ ܡܝܩܪܐ ܝܘܣܦ ܦܘܫܩܠܗ ܩܕ ܐܚܢܢ ܒܕܘܪܐ ܥܒܝܪܐ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܟܠܦܠܢ، ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܪܚܩܠܢ ܡܘܕܠܐ، ܟܠ ܚܕ ܒܝܠܗ ܠܥܙܐ ܩܐ ܓܢܗ، ܝܗܒܠܬܐ ܫܩܠܬܐ ܠܐ ܒܝܠܗ ܐܙܠ، ܚܕܐ ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܝܠܗ. ܐܕܝ ܐܢܐ ܝܕܥܬ، ܥܠ ܠܥܙܐ، ܐܢܐ ܩܪܢ ܣܘܪܬ. إنه ܐܢܐ ܝܘܠܦܢܐ ܕܝܝ، ܐܢܐ ܩܪܐ ܠܝ ܠܫܢܐ ܕܣܘܪܬ ܒܕܝܪܐ ܕܡܪܝ ܓܒܪܝܐܝܠ ܟܐܡܪܝܢܐ، ܕܐܝܬ ܠܗ ܕܛܘܪ ܥܒܕܝܢ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܐܢܐ ܦܘܠܚܢܐ ܕܝܝ أساس ܡܠܦܢܐ ܕܠܫܢܐ ܕܣܘܪܬ، ܒܣ ܓܒܐ ܕܡܥܪܒܝܐ. ܒܣ ܐܢܐ ܩܪܢ ܣܘܪܬ ܡܕܢܚܝܐ ܙܐ. ܝܥܢܝ ܒܩܪܝܬܐ ܠܝܬ ܠܝ أبدا مشكلة. ܟܦܗܡܢ، ܟܦܪܡܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܩܪܢ، ܦܠܝܫ، ܒܡܥܪܒܝܐ ܘܒܡܕܢܚܝܐ. ܐܝܟ ܕܟܦܪܡܢ ܡܥܪܒܝܐ ܟܦܪܡܢ ܡܕܢܚܝܐ ܙܐ. ܐܝ. إنه ܐܢܐ ܥܕܢܐ ܕܝܘܢ ܒܕܝܪܐ ܕܡܪܝ ܓܒܪܝܐܝܠ، ܬܡܐ ܫܘܪܐ ܗܘܐ ܠܝ ܩܪܢ ܡܕܢܚܝܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܡܓܠܝܢ ܙܥܘܪܐ، ܚܙܐ ܠܝ ܐܡܪ ܠܝ ܐܢܝ ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܟܕܡܐ ܠܫܢܐ ܕܝܢ، ܒܣ ܠܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܠܫܢܐ ܕܝܢ. ܒܘܩܪ ܠܝ ܡܢ ܡܠܦܢܐ ܥܝܣܐ ܓܪܣ، ܐܡܪ ܠܗ ܗܝ ܙܐ ܠܫܢܐ ܕܝܢ ܝܠܗ. حروف مغايرة. ܝܥܢܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܝܬ ܐܣܛܪܢܓܝܠܝ ܘܐܝܬ ܡܕܢܚܝܐ ܘܐܝܬ ܡܥܪܒܝܐ. ܝܗܒܠܢ ܝܠܦܢ ܠܗ. ܡܢ ܬܡܐ ܝܠܦ ܠܝ، ܗܘܐ ܠܗ ܠܝ، ܝܠܦ ܠܝ. ܝܥܢܝ ܟܠ ܐܢܫܐ ܕܩܪܐ ܠܫܢܐ ܕܣܘܪܬ ܡܥܪܒܝܐ، ܠܐ ܟܐ ܝܠܦ ܡܕܢܚܝܐ. ܝܥܢܝ ܟܐܡܪܢ. ܒܣ ܐܢܐ ܬܡܐ ܗܘܐ ܠܝ، ܘܠܐ ܚܣܝ ܦܠܚ ܠܝ ܐܝܟ ܡܠܦܢܐ ܕܠܫܢܐ ܕܣܘܪܬ، ܘܫܡܫܐ ܝܘܢ ܒܥܕܬܐ. إنه ܐܚܢܢ ܟܣܠܢ ܐܢܫܐ ܕܩܪܐ ܠܫܢܐ، ܟܐ ܗܘܝ ܫܡܫܐ. ܫܡܫܐ. ܕܘܙ، ܫܡܫܐ ܝܘܢ. ܐܢܐ تجربة ܕܗܘܐ ܠܗ ܡܢ ܕܘܟܝ̈ܬܐ ܕܚܫ ܠܝ، ܡܢ عراق، ܡܢ سوريا، ܡܢ إيران، ܘܡܢ لبنان، ܕܘܟܝ̈ܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܢܐ ܚܙܐ ܠܝ ܚܕ ܡܢܕܝ. ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܥܕܢܐ ܩܕܡܝܬܐ، ܙܒܢܐ ܩܕܡܝܐ ܕܚܫ ܠܝ ܠعراق، ܝܗܘܐ ܐܟܝ ܒܘܟܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܒܬܪ صدام، ܩܕܡ صدام ܚܫ ܠܝ ܐܢܐ. ܚܫ ܗܘܐ ܠܝ ܠسليمانية. ܬܡܐ. ܘܒܗܘ ܥܕܢܐ ܙܐ، ܦܝܫ ܗܘܐ ܠܝ ܬܪܝ ܝܪ̈ܚܐ ܒإيران. ܘإيران، ܐܚܢܢ ܚܫ ܗܘܐ ܠܢ ܬܡܐ ܕܣܝܡܝܢܐ برنامج، ܦܪܘܓܪܡܐ. ܘܐܝܬܠܢ ܗܕܝܐ ܩܘܪܒܐ ܒܠܟܐ 50 كاسيتات ܥܠ إيران. سلامس، ܐܘܪܡܝܐ ܘܡܬܘ̈ܬܐ ܕܬܡܐ ܘطهران ܘܕܘܟܝ̈ܬܐ ܟܠܢ. ܐܝܬܠܢ تصوير. ܡܢܕܝ ܕܚܙܐ ܠܝ ܗܘܐ ܐܢܐ ܘܡܢ ܬܡܐ ܒܠܟܐ ܡܕ ܠܝ ܪܘܚܐ، ܐܪܐ ܐܡܪ ܠܝ ܐܢܐ ܓܪܓ ܦܠܚܢ ܚܝ̈ܐ ܕܝܝ ܟܠܗ. ܚܙܐ ܠܝ ܥܡܐ ܕܝܢ ܛܒܐ ܝܠܗ، ܥܡܐ ܕܝܢ ܟܫܝܪܐ ܝܠܗ، ܒܣ ܡܢܕܝ ܩܐ ܐܘܡܬܐ ܠܝܬ ܠܗ، ܡܢܕܝ ܡܚܕܕܐ ܠܝܬ ܠܗ. ܝܣܘܪܐ ܠܝܬ ܠܗ. ܝܣܘܪܐ ܠܝܬ ܠܗ. إنه ܐܢܐ ܚܙܐ ܠܝ ܬܡܐ ܒطهران مثلا، ܐܝܬܠܢ ܐܢܫ̈ܐ كبيرة، ܐܢܫ̈ܐ ܟܐ ܦܠܚܝ ܒܐܘܢܝܒܪܣܝܬܐ، professor ܕܐܘܢܝܒܪܣܝܬܐ ܝܠܗ. ܘܐܝܬܠܢ ܒعراق ܙܐ ܚܙܐ ܠܝ، ܒܠܒܢܢ ܙܐ ܚܙܐ ܠܝ، ܒܣܘܪܝܐ ܙܐ ܚܙܐ ܠܝ، ܐܝܬܠܢ ܐܢܫ̈ܐ. ܒܣ ܡܢܕܝ ܕܟܐ ܡܐܣܪ ܠܢ ܡܚܕܕܐ ܠܝܬ ܠܢ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܥܕܢܐ ܕܟܐ ܝܬܒܝܢܐ ܟܐ ܡܚܟܝܢܐ ܥܠ ܦܪܡܢ، ܥܠ ܣܝܡܝܠܐ ܡܘܢ ܗܘܐ ܠܗ، ܘܒܗܟܪܝ ܡܘܢ ܗܘܐ ܠܗ، ܘܒܣܘܪܝܐ ܡܘ ܗܘܐ ܠܗ. ܡܢܕܝ ܕܐܟܝ ܐܚܢܢ ܓܪܓ ܡܨܝܢܐ، ܡܐ ܟܐ ܣܝܡܝܢܐ ܒܙܒܢܐ ܕܐܬܝ. ܐܚܢܢ ܡܐ ܟܐ ܫܒܩܝܢܐ ܡܢܕܝ ܛܒܐ ܠܝܠ̈ܐ ܕܝܢ ܒܬܪ ܡܝܢܐ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܚܙܐ ܠܝ ܐܢܐ ܬܡܐ، ܝܥܢܝ تجربة ܕܗܘܐ ܠܝ، ܚܙܐ ܠܝ ܐܡܪ ܠܝ ܓܪܓ ܐܚܢܢ ܦܠܚܝܢܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܢ ܡܢܕܝ ܕܐܚܢܢ ܟܐ ܡܬܚܡܢܝ ܗܘܐ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܥܕܢܐ ܩܕܡܝܬܐ ܐܢܐ ܕܚܫ ܠܝ ܠܬܡܐ، ܠܥܝܪܩ، ܠܐܝܪܢ، ܚܙܐ ܠܝ ܝܥܢܝ ܐܝܬܠܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܛܒ̈ܐ، ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܥܡܐ ܕܝܢ ܛܒܐ ܝܠܗ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܐܝܬܠܢ، ܒܣ ܠܝܬܠܢ ܡܢܕܝ ܡܚܟܚ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܝܐ ܝܣܪܚ ܕܘܙ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܡܘܕܝ، ܕܘܙ. ܗܡܙܡܚ ܚܕ ܡܢ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܕܘܙ، ܡܢ ܗܕܟܐ، ܝܥܢܝ، طبعاً ܥܡܐ ܕܝܢ ܟܠܗ ܚܝܐ ܝܠܗ. ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܦܘܪܫܘܢܝܐ ܗܘܐ ܠܗ، ܘܚܙܐ ܠܢ ܗܘ ܦܘܪܫܘܢܝܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܒܝܢ ܡܪܕܘܬܐ ܕܥܡܐ ܕܝܢ ܕܟܐ ܚܝܐ ܒܬܘܪܟܝܐ، ܕܟܐ ܚܝܐ ܒܐܝܪܢ، ܕܟܐ ܚܝܐ ܒܥܝܪܩ، ܘܕܟܐ ܚܝܐ ܒܒܝܬ ܢܗܪܝܢ ܕܣܘܪܝܐ. ܝܥܢܝ ܕܚܙܬ ܐܝܪܢ ܘܥܝܪܩ ܩܘܪܒܐ ܝܠܗ ܡܚܕܕܐ، ܒܣ ܡܪܕܘܬܐ ܘحتى ܡܚܟܝܬܐ ܠܐ ܗܘܐ، ܦܪܝܫܘܬܐ ܒܝܗ. ܡܪܕܘܬܐ ܕܐܟܠܬܐ، ܡܪܕܘܬܐ ܕܝܬܒܬܐ، ܕܩܝܡܬܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܦܘܪܫܘܢܝܐ. ܡܘܕܝ ܦܘܪܫܘܢܝܐ ܐܝܬ ܗܘܐ؟ ܦܘܪܫܘܢܝܐ ܙܥܘܪܐ ܝܗܘܐ. ܦܘܪܫܘܢܝܐ ܙܥܘܪܐ ܝܗܘܐ. مثلا ܬܡܐ ܒܐܝܪܢ، ܐܢܐ ܚܙܐ ܗܘܐ ܠܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܠܐ ܚܙܐ ܠܝ أبداً ܕܘܟܬܐ ܡܢ ܥܡܐ ܕܝܢ. ܚܫ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕܐ ܡܬܐ، ܗܕܝܐ ܠܐ ܟܐ ܐܬܐ ܠܒܠܝ ܡܘܢ ܗܘܐ ܫܡܐ ܕܡܬܐ، ܕܘܟܬܐ ܕܟܐ ܡܬܚܡܢܝ ܕܩܒܪܐ ܕܡܪܝ ܫܡܥܘܢ ܒܢܝܡܝܢ ܝܗܘܐ ܬܡܐ. ܟܘ ܢܫܪ، ܣܠܡܣ ܝܠܗ ܬܡܐ. ܣܠܡܣ. ܥܕܢܐ ܕܚܫ ܠܢ، ܡܘܢܝܚ ܗܘܐ ܠܗ ܝܡܐ ܕܪܒܐ ܕܡܬܐ. ܐܡܪ ܠܢ ܐܚܢܢ ܣܝ ܚܫ ܠܢ ܠܥܘܡܪܐ ܘܡܨܘܠܐ ܠܢ، ܐܡܪ ܠܢ، ܐܡܪܗ ܐܝ عادة ܕܝܘܟܘܢ؟ ܐܡܪܗ ܒܬܪ ܩܒܪܬܐ ܕܐܙܝܢܐ ܠܒܝܬܐ ܕܝܗ، ܗܘ ܐܢܫܐ. ܚܫ ܠܢ ܬܡܐ، ܚܙܐ ܠܝ ܡܡܛܠܗ ܥܝܪܩ. ܝܕܥܬ ܥܝܪܩ ܡܘܢܝ ܝܠܗ؟ ܫܬܝܐ. ܫܬܝܬܐ. ܫܬܝܬܐ ܕܥܝܪܩ. ܐܡܪ ܠܝ ܗܝ ܡܘܢܝ ܝܠܗ؟ ܐܡܪ ܠܗ ܟܣܬܢܐ ܚܝܐ. ܐܡܪ ܠܝ okay. ܒܬܪ ܗܕܐ ܦܝܫ ܠܢ ܐܡܪܗ ܣܥܬ 12 ܒܠܠܝܐ، ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ. ܡܘܢܝ ܝܠܗ؟ ܟܐ ܕܐܙܝܢܐ ܥܠ ܩܒܪܐ ܕܗܝ ܐܢܫܐ ܕܡܝܬ ܠܗ، ܡܘܢܝܚܐ ܝܠܗ. ܚܫ ܠܢ ܬܡܐ، ܣܝܡܝ ܢܘܪܐ، ܣܥܬ 12. ܘܟܐ ܡܪܦܢ ܟܟ̈ܐ، ܟܐ ܐܡܪܝܬܘܢ ܠܗ ܡܢ سلاح. ܚܙܐ ܠܢ ܗܘ ܚܕ ܢܘܪܐ، ܟܟ̈ܐ، ܡܘܢܝ ܝܠܗ ܗܝ؟ ܚܙܐ ܠܝ ܚܕ ܣܒܐ ܬܡܐ. ܐܡܪ ܠܝ ܥܡܘ، ܡܐ ܡܘܢܝ، ܡܨܢ ܒܩܪܢ ܡܢܘܟ، ܡܘܢܝ ܝܠܗ ܗܝ ܟܐ ܗܘܐ ܠܟ؟ ܒܪܘܢܝ ܐܡܪ ܠܗ، ܗܝ ܡܢܕܝ culture ܕܝܢ ܝܠܗ، ܡܪܕܘܬܐ ܕܝܢ ܝܠܗ. ܐܡܪ ܠܝ ܘܠܐ ܐܢܐ ܠܐ ܚܙܐ ܠܝ، ܥܕܢܐ ܩܕܡܝܬܐ ܠܐ ܚܙܐ ܠܝ. ܐܡܪ ܠܗ ܐܚܢܢ ܝܘܡܐ ܩܕܡܝܐ ܐܢܫܐ ܕܟܐ ܡܢܝܚ ܠܗ، ܣܥܬ 12 ܟܐ ܐܬܝ ܪܘܚܐ ܒܝܫܬܐ ܘܪܘܚܐ ܛܒܬܐ. ܐܚܢܢ ܟܐ ܣܝܡܝܢܐ ܢܘܪܐ ܘܟܟ̈ܐ ܩܐ ܪܘܚܐ ܒܝܫܬܐ ܕܠܐ ܐܬܝܐ ܕܠܐ ܡܝܕܐ ܗܘ ܐܢܫܐ. ܩܐ ܐܢܐ ܪܘܚܐ ܕܐܠܗܐ، ܝܥܢܝ ܛܒܬܐ ܕܠܐ ܐܬܝܐ ܕܡܝܕܐ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܗܝ ܠܝܬ ܐܝܐ ܕܘܟܬܐ ܐܚܪܬܐ. ܘܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܕܐܝܬ، ܝܥܢܝ ܐܟܠܬܐ ܕܐܝܪܢ، ܕܥܡܐ ܕܝܢ، ܐܝܬ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܟܒܝܪ̈ܐ ܠܝܬ ܠܗ ܒܛܘܪ ܥܒܕܝܢ ܘܠܐ ܒܥܝܪܩ. ܡܚܟܝܬܐ. ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܕܐܡܪܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܠܟܐ ܕܓܚܟܝܢܐ ܣܝ ܚܕܟܡܐ. ܥܕܢܐ ܕܚܫܝ ܗܘܐ ܠܢ ܠܒܬ̈ܐ، ܙܒܢܐ ܟܐ عائلات، ܗܠ ܕܐܡܪܝ ܗܘܐ ܠܢ ܒܫܝܢܐ، ܙܐ ܗܘܐ 2 دقيقة. ܒܫܝܢܐ ܘܒܫܠܡܐ ܚܒܝܒܝ ܘܐܚܘܢܝ ܘܠܐ ܒܝܕ ܡܘܢ. ܗܝ عادة ܕܐܝܪܢ ܝܠܗ. ܚܕܐ ܓܗܐ ܚܫ ܠܢ ܟܡܐ ܓܗ̈ܐ، ܐܡܪܝ ܠܚܕ ܚܒܪܐ، ܐܡܪܝ ܠܝ ܚܒܪܐ، ܥܕܢܐ ܕܙܒܢܢ ܠܗܘ ܒܝܬܐ، ܐܚܢܢ ܓܗ ܝܬܒܝܢܐ، ܘبعدين ܐܡܪ ܠܢ ܒܫܝܢܐ ܘܒܫܠܡܐ ܘܡܐ ܕܟܐ ܐܡܪܝܬܘܢ. ܐܡܪ ܠܗ ܩܡܘ؟ ܐܡܪ ܠܝ ܚܒܪܐ، ܐܢܐ 10 ܐܢܫ̈ܐ ܝܘܢ. ܟܠ ܚܕ ܡܢܢ ܕܦܐܫ 2 دقيقة ܩܡ ܬܪܥܐ، ܙܒܢܐ ܕܝܢ ܦܠ. ܝܥܢܝ ܗܝ ܡܢܕܝ ܟܡܚܟܢ ܐܝܬ. ܝܥܢܝ ܡܚܙܘܝܐ ܗܘܐ ܚܘܒܐ، ܝܥܢܝ، ܐܢ ܚܘܒܐ ܝܠܗ، طبعاً. ܪܟܝܟܘܬܐ ܕܐܝܬ ܩܐ ܠܥܙܐ ܒܠܫܢܐ ܕܦܪܣܝܐ ܝܠܗ. ܡܢܕܝ ܛܒܐ ܝܠܗ. ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܡܢ، ܐܡܐ ܟܣܠܢ ܒܛܘܪܐ، ܒܛܘܪ ܥܒܕܝܢ، ܠܝܬ ܐܟ. ܫܝܢܐ، ܦܩܕ. ܦܩܕ ܬܘ. ܐܝ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܐܝܬ. ܝܥܢܝ ܒܡܚܟܝܬܐ، ܒܬܚܡܢܬܐ، ܝܥܢܝ ܐܚܢܢ ܐܢܐ ܥܕܢܐ ܕܝܪܘܠܝ ܒܬܘܪܟܝܐ، ܠܐ ܝܕܥܢ ܗܘܐ ܓܢܝ ܐܬܘܪܝܐ، ܟܠܕܝܐ، ܐܪܡܝܐ. ܐܢܐ ܚܫܒܢ ܗܘܐ ܐܢܐ ܚܕ ܬܘܪܟ ܡܫܝܚܝܐ ܝܘܢ. ܗܟ ܚܫܒܝܢܐ. حتى ܒܥܝܪܩ، ܐܢܐ ܚܙܐ ܠܝ ܐܢܫ̈ܐ ܒܣܠܝܡܢܝܐ، ܟܡ ܒܩܪܢ ܡܢܗ ܡܢܝ ܝܘܬ؟ ܟܘܪܕ ܡܫܝܚܝܐ. ܐܝܢܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܬ ܗܘܐ ܒܕܐܗܐ ܠܫܢܐ ܕܐܟܝ ܐܝ. ܟܡ ܒܩܪܢ ܡܢܗ، ܕܐܟܝ ܗܘܝ؟ ܟܐ ܐܡܪ ܐܢܐ ܟܘܪܕ ܝܘܢ، ܒܣ ܡܫܝܚܝܐ ܝܘܢ. ܠܐ ܝܠܗ ܡܫܝ ܟܘܪܕ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܗܘܐ ܟܘܪܕ، ܠܐ، ܒܣ ܠܐ ܟܝܕܥ ܗܘܝܐ ܕܝܗ ܡܘܢܝ ܝܠܗ. ܟܝܕܥ ܡܫܝܚܝܐ ܝܠܗ، ܒܣ ܠܐ ܟܝܕܥ ܗܘܝܐ ܕܝܗ. ܝܠܗ ܠܐ، ܒܝܢܬ ܟܘܪܕ ܘܝܠܗ ܐܟܐ. ܐܝܡܢ ܕܐܢܐ ܟܘܪܕ، ܝܥܢܝ ܩܘܪܕܝܐ، ܐܝܡܢ ܒܗܡܙܡ ܩܘܪܕܝܐ. ܒܩܘܪܕܝܐ، ܐܝܢܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܢ ܡܢܘܟܘܢ ܒܠܫܢܐ ܕܐܕܝ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ ܐܚܢܢ. ܒܣܘܪܝܐ، ܡܐ ܟܐ ܚܙܢ ܪܘܚܝܐ، حتى ܒܥܝܪܩ، عرب كريستيان، عرب ܡܫܝܚܝܐ. ܒܠܟܐ ܕܠܐ ܟܐ ܡܚܟܢ، ܒܣ ܬܚܡܢܬܐ ܗܕܟܐ ܝܠܗ. ܡܢ ܐܟܐ. ܝܥܢܝ، ܗܘ ܦܘܪܫܢܝܐ ܚܙܐ ܠܢ ܐܚܢܢ، ܥܕܢܐ ܕܚܫ ܠܢ ܠܐܝܪܢ، ܠܥܝܪܩ، ܘܠܟܠ ܟܐ. ܠܝܬ ܠܢ ܓܘ ܐܝܪܢ ܐܬܚ ܡܢܕܝ. ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܣ. ܗܐ، ܗܐ. ܒܐܝܪܢ، ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܡܢܕܝ ܒܣ ܛܒܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܣ. ܗܐ. ܝܥܢܝ ܫܡܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܟܐ. ܗܐ. ܒܣ ܒܣܘܪܝܐ ܘܒܥܝܪܩ ܘܒܠܒܢܢ، ܝܥܢܝ ܥܕܢܐ ܟܐ ܡܚܟܢ ܕܠܐ تفكير. ܐܢܐ عربي، عربي ܡܫܝܚܝܐ ܝܘܢ. عربي ܡܫܝܚܝܐ ܝܘܢ. ܐܝܡܢ ܒܪܚܫܐ ܝܬܘܢ ܐܠ ܕܐܢܝ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܐܝܪܢ ܚܝܫܝܬܘܢ، ܣܘܪܝܐ ܬܡܐ ܚܙܝܬܘܢ، ܬܘܪܟܝܐ، ܥܝܪܩ، ܣܘܪܝܐ، ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܚܕ ܝܣܘܪܐ ܡܘܕܠܐ. ܩܐ ܬܚܡܢܬܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܩܕ ܝܬܘܢ ܚܕ ܡܠܦܢܐ، ܐܚܬܘܢ ܐܡܝܪܘܟܘܢ ܡܘܠܦܝܬܘܢ، ܐܕܝ ܓܘ ܚܘܬܡܐ ܒܬ ܒܩܪܚ ܠܗ ܩܕ ܡܠܦܢܐ ܕܠܫܢܐ ܝܬܘܢ، ܐܝܐ ܫܘܦܐ ܕܓܢܘܗ. ܐܝܢܐ ܕܐܟܝ ܟܐ ܡܨܚ ܐܢܝ حدود، ܐܢܝ ܬܚܘܡ̈ܐ ܫܩܠܚ ܠܗܘܢ، ܚܕܟܐ ܩܪܒܢܚ ܠܗܘܢ ܠܐܘܕܠܐ، ܗܘܚ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܢ، ܚܕ ܥܡܐ، ܚܕ ܐܘܡܬܐ ܗܘܚ. ܗܠ ܕܐܢ ܝܘܡܐ ܐܚܢܢ ܕܐܙܚ ܒܕܐܗܐ ܐܘܪܚܐ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܗܘܐ ܠܗ ܒܪܝܐ ܝܠܗ، ܗܘܐ ܠܗ 2000 ܫܢ̈ܐ. ܐܚܢܢ ܠܐܟܐ. ܗܠ ܗܕܝܐ ܡܢ ܒܬܪ ܡܫܝܚܐ ܝܥܢܝ ܟܕ ܐܡܪܝܢܐ. ܡܢ ܦܠܛܬܐ ܕܚܘܟܡܐ ܕܝܢ ܗܠ ܗܕܝܐ ܗܟ ܝܠܗ. ܠܐ ܝܠܗ ܡܢܕܝ ܗܣܢܝܐ ܦܫܝܛܐ ܕܗܘܝ ܥܡܐ ܕܝܢ ܡܚܕܕܐ ܘܕܗܘܝ ܚܕ ܩܠܐ ܘܛܠܒܬܐ ܕܝܗ ܚܕ، ܘܗܘ ܦܘܪܫܢܝܐ ܕܐܝܬ ܒܝܢ ܛܘܪܥܒܕܝܢ ܘܐܝܪܢ ܘܥܝܪܩ ܘܣܘܪܝܐ ܘܠܒܢܢ ܕܩܐܡ ܒܚܕ ܓܗܐ. ܓܪܓ ܟܠ ܚܕ ܡܝܢܐ ܡܢ ܥܡܐ ܕܝܢ ܦܠܚ ܒܫܪܝܪܘܬܐ ܩܐ ܐܘܡܬܐ، ܠܐ ܒܡܚܟܝܬܐ ܘܠܐ ܟܠ ܚܕ ܬܚܡܢܬܐ ܕܝܗ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܓܪܓ ܐܚܢܢ ܚܙܝܢܐ ܚܕܕܐ ܐܝܟ ܥܡܐ ܚܕ. ܐܘܟܝ، ܗܘܐ ܠܗ ܦܘܪܫܢܝܐ ܒܝܢܝ ܠܝ ܘܒܝܢ ܠܐܝܪܢ. ܐܢܐ ܡܘܚܟܝ ܠܝ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ أهل ܐܘ ܡܢ عائلة ܕܝܢ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܒܪܘܣܝܐ. ܐܚܢܢ ܠܐ ܚܙܐ ܠܢ. ܒܣ ܫܡܥ ܗܘܐ ܠܢ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܥܡܐ، ܝܥܢܝ ܡܡܘܢܝ، ܬܡܐ ܗܘܐ. ܐܠ ܕܐܢܐ ܐܬܐ ܠܝ ܠܣܘܝܕ ܡܒܘܩܪ ܠܝ، ܚܙܐ ܠܢ ܗܘ ܐܢܫܐ، ܠܫܢܐ ܕܝܗ ܟܘܪܕܝ ܘܐܪܡܢܝܐ ܝܠܗ. ܡܢܫܐ ܠܗ ܠܫܢܐ ܣܘܪܬ، ܠܐ ܦܝܫܠܗ ܡܢܗ. ܟܠ ܨܦܪܐ ܗܘ ܩܐܡ ܓܪܓ ܫܬܐ ܒܘܕܟܐ. ܗܕܝ ܗܐ ܚܝܠܦ ܠܗ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܗܘܐ ܠܗ ܕܒܝܢܐ ܠܐ ܒܝܢܐ ܐܝܬ. ܐܚܢܢ ܟܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܟܐ ܦܠܚܝܢܐ ܒܫܘܬܐܣ̈ܐ، ܒأحزاب، ܒܓܒ̈ܐ ܝܥܢܝ، ܒܥܕܬ̈ܐ، ܒܟܠ ܡܢܕܝ. ܡܢܕܝ ܕܥܕܢܐ ܕܟܐ ܡܚܟܝܢܐ ܕܥܡܐ ܕܝܢ ܚܕ ܝܠܗ ܓܪܓ فعل، ܦܘܠܚܢܐ ܕܝܢ ܙܐ ܚܙܝܢܐ ܠܗ، ܡܚܙܝܢܐ ܠܗ ܚܕ ܥܡܐ. ܐܝܟ ܣܘܪܝܐ ܬܝܒܝ ܗܕܝܐ ܐܚܢܢ. ܥܕܢܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܥܡܐ ܕܝܢ، حتى ܣܘܪܓܕܐ ܕܝܢ ܕܚܙܬ ܠܗ، ܟܐ ܡܚܬܝܢܐ ܥܐܕܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܝܬܐ، ܥܕܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ، ܥܕܬܐ ܒܒܠܝܬܐ، ܣܘܪܓܕܐ ܥܬܝܩܐ، ܣܘܪܓܕܐ ܚܕܬܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ. ܩܡܘ؟ ܐܢ ܐܚܢܢ ܚܙܝܢܐ ܚܕܐ ܥܕܬܐ. ܟܠ ܐܢܫ̈ܐ ܟܐ ܡܚܟܝ ܚܕ ܥܡܢ، ܒܣ ܟܐ ܐܡܪ ܐܝܟ ܕܐܢܐ ܒܥܝܢ. ܐܝ ܠܐ ܟܐ ܗܘܝ. ܐܕܝܐ ܥܡܐ ܕܝܢ ܐܢܐ ܟܐ ܡܚܟܢ. ܥܡܐ ܕܝܢ ܗܕܟܐ ܝܠܗ. ܓܪܓ ܐܢܐ ܚܙܠܗ ܐܝܟ ܕܐܝܬ ܘܕܐܟܝ ܡܫܘܚܠܦܝܢܐ ܬܚܡܢܬܐ ܕܝܠܕ̈ܐ ܕܟܐ ܕܐܬܝܢ ܒܬܪ ܡܝܢܐ. ܗܝ ܝܠܗ. ܐܢܐ ܘܐܢܬ ܘܐܢܫ̈ܐ ܕܐܝܬ، ܝܥܢܝ، ܒܫܢ̈ܐ ܕܝܢ ܠܐ ܟܐ ܗܘܝܢܐ. ܝܪܘܠܢ ܡܪܕܘܬܢ ܫܘܚܠܦ. ܐܝ، ܐܢ ܒܥܝܢܐ ܠܐ ܒܥܝܢܐ. ܟܡܐ ܕܐܡܪܝܢܐ، ܟܡܐ ܕܡܚܟܝܢܐ، ܐܘܟܝ ܚܕ ܥܡܐ ܝܘܢ. ܒܣ ܐܝܬܠܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܝܠܗ. ܒܣ ܓܪܓ ܐܚܢܢ ܦܠܚܝܢܐ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܐܬܢ ܒܬܪ ܡܝܢܐ. ܗܘ ܝܠܗ ܡܢܕܝ. ܠܐ ܝܠܗ ܡܢܕܝ ܗܣܢܝܐ، ܒܠܟܐ ܓܪܫ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ، ܐܪܒܥܐ ܫܢ̈ܐ، 10 ܫܢ̈ܐ ܙܐ، ܒܠܟܐ 20 ܫܢ̈ܐ ܙܐ. ܒܣ ܐܚܢܢ ܓܪܓ ܗܘܝ ܣܒܪ، ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܝܢ، ܗܘ ܡܢܕܝ ܐܘܪܚܐ ܫܪܝܪܐ ܝܠܗ، ܓܪܓ ܦܠܚܝܢܐ. ܒܣ مع الأسف ܕܐܡܪܝܢܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܓܒ̈ܐ ܕܝܢ، ܫܘܬܐܣ̈ܐ ܕܝܢ، ܘܕܘܟܬܐ ܕܝܪܘܠܗܘܢ ܦܝܫܠܗܘܢ ܐܝܟ ܗܘ ܕܘܟܬܐ. ܐܢ ܒܣܘܪܝܐ ܗܘ ܐܢ ܥܕܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ ܐܪܬܘܕܘܟܣܝܬܐ ܝܠܗ ܓܒܐ، ܗܘ ܓܒܐ ܡܢ ܬܡܐ ܦܠܛܠܗ، ܐܝܟ ܚܕ ܥܡܐ، ܒܣ ܥܕܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ ܐܪܬܘܕܘܟܣܝܬܐ ܥܕܬܐ ܛܒܬܐ ܝܠܗ. ܠܐ، ܐܝܬ ܓܠܛܐ ܒܥܕܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ ܐܪܬܘܕܘܟܣܝܬܐ ܙܐ، ܘܐܝܬ ܟܠܗ. ܓܪܓ ܐܢܐ ܕܚܙܢ ܐܝܟ ܚܕ ܥܡܐ. ܒܣ ܗܘ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܠܗ بسيط، ܠܐ ܝܠܗ ܦܫܝܛܐ، ܘܠܐ ܝܠܗ، ܓܪܓ ܐܚܢܢ ܕܗܘܝܠܢ ܗܘ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܦܠܚܝܢܐ. ܘܐܢܫ̈ܐ ܕܝܘܢ ܩܪܝܒܐ ܠܚܕܕܐ، ܕܦܗܡܝܢܐ، ܦܪܡܝܢܐ ܚܕܕܐ، ܓܪܓ ܦܠܚܝܢܐ، ܗܘܝܠܢ ܦܠܚܢܐ ܡܥ ܚܕܕܐ. ܝܥܢܝ مثلا، ܐܝܟ ܐܬܘ ܐܝܟ ܫܘܬܐܣܐ، ܘܐܚܢܢ ܐܝܟ تلفزيون. ܓܪܓ ܟܠ ܥܕܢ̈ܐ ܕܗܘܐ ܠܢ ܝܣܘܪ̈ܐ. ܡܢܕܝ ܕܐܬܘ ܟܐ ܠܙܡܟܘܢ website ܕܝܘܟܘܢ، ܐܚܢܢ ܓܪܓ ܕܘܢܚܘܢ. ܡܢ ܕܛܠܒܝܬܘܢ ܡܢܢ، ܕܐܝܬܠܢ ܓܪܓ ܐܚܢܢ ܕܘܢܚ. ܐܢܐ ܬܚܡܢܬܐ ܕܝܢ ܚܕ ܝܠܗ. ܟܠܢ ܟܡ ܬܚܡܢ ܐܬܘ ܙܐ ܘܐܚܢܢ ܙܐ، ܟܡ ܬܚܡܢܝܢܐ ܕܚܕ ܥܡܐ ܝܘܢ. ܐܝܟ ܩܪܬ ܫܡܐ ܕܫܘܬܐܣܐ ܕܝܘܟ ܐܬܘܪܝܐ، ܠܐ ܝܠܗ مشكلة ܗܘ. ܐܢܐ ܩܪܢ ܣܘܪܝܝܐ ܐܘ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܗܘ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܫܡܢ̈ܐ. ܡܢ ܐܟܐ ܐܢܐ ܦܘܠܚܢܐ ܝܠܗ. ܓܪܓ ܦܠܚܝܢܐ، ܓܪܓ ܦܠܚܝܢܐ، ܓܪܓ ܦܠܚܝܢܐ ܩܐ ܚܕ ܥܡܐ، ܩܐ ܚܕ ܫܡܐ، ܩܐ ܚܕ ܩܠܐ ܕܥܡܐ. ܒܗܘ ܥܕܢܐ ܐܢܐ ܐܝܬ ܠܝ ܗܝܡܢܘܬܐ ܓܕ ܗܘܝ ܗܘ ܥܡܢ ܚܕ ܩܠܐ، ܓܕ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܩܠܐ. ܒܣ ܐܝܡܐ؟ ܠܐ ܟܐ ܡܨܢ ܕܐܡܪܢ. ܒܣ ܐܢܐ ܟܐ ܦܠܚܢ ܗܠ ܕܟܐ ܚܝܢ ܒܗܝ ܒܪܝܬܐ ܠܗܘ ܡܢܕܝ. ܚܙܝܢܐ ܡܢ ܕܐ ܡܝܩܪܐ ܡܠܦܢܐ ܝܥܩܘܒ، ܐܢܬ ܡܘ ܡܘܠܦ ܠܘܟ؟ ܠܫܢܐ؟ ܠܫܢܐ ܕܣܘܪܬ، ܐܢܐ ܦܠܚ ܠܝ ܒܐܬܪܐ ܙܐ ܘܠܐܟܐ ܒܣܘܝܕ ܙܐ. ܦܠܚ ܠܝ ܫܒܥܐ ܫܢ̈ܐ ܡܠܦܢܐ ܕܠܫܢܐ ܕܣܘܪܬ، ܡܕܪ̈ܫܝܬܐ ܕܣܘܝܕ، رسمي. ܐܝܟ ܚܕ ܡܠܦܢܐ. ܘܒܬܪ ܡܢ ܗܝ ܦܘܠܚܢܐ ܐܘܡܬܢܝܐ. ܡܢ ܐܟܐ ܝܥܢܝ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ، طبعا ܒܥܕܬܘܬ̈ܐ ܕܝܢ ܙܐ. ܒܕܘܟܬܐ ܕܝܘܢ ܒܐܘܪܒܪܘ، ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ ܠܐܟܐ ܒܣܘܝܕ. ܬܡܐ ܡܘܠܦ ܠܝ ܐܝܟ ܡܠܦܢܐ ܕܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ. ܘܟܠ ܓܗܐ ܐܢܐ ܡܢ ܝܘܡܐ ܩܕܡܝܐ ܕܐܬܐ ܠܝ ܠܣܘܝܕ ܟܐ ܐܡܪܢ، ܐܚܢܢ ܚܕ ܥܡܢ، ܘܒܡܕܪ̈ܫܝܬܐ ܕܦܠܚ ܠܝ ܙܐ، ܐܡܪܢ ܗܘܐ ܠܝܠܕ̈ܐ، ܝܠܘܦ̈ܐ، ܐܚܢܢ ܚܕ ܥܡܐ ܝܘܚ. ܠܐ ܝܘܢ ܟܡܐ ܥܡ̈ܐ، ܚܕ. ܒܣ ܐܝܬܠܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܐܝܬ ܡܢܕܝ. ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܟܠܗ ܐܢܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܒܫܡܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܒܢܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܒܪܚܫܐ ܝܗܘܐ ܠܩܕܡܝܐ، ܓܡܥܚ ܠܗ ܠܐܘܕܠܐ، ܚܕܟܡܐ ܡܟܦܚ، ܨܠܚ ܐܠܬܚ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܟܐ ܡܨܚ ܣܙܓܪܚ، ܝܪܚ ܐܝܕܐ ܒܐܝܕܐ، ܟܠ ܢܝܫܐ ܢܗܐ ܝܠܗ، ܗܠ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܕܚܕ ܐܚܢܢ، ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܢ ܐܣܘܪܐ، ܒܝܠ ܥܕܬܐ، ܒܝܠ ܓܘܫܡܐ، ܒܝܠ ܫܘܬܐܣ̈ܐ، ܒܝܠ ܫܘܬܦܘܝܬ̈ܐ، ܒܝܠ ܓܒ̈ܐ، ܒܝܠ ܚܘܝܕ̈ܐ، ܟܠ ܕܗܕܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܢ ܐܣܘܪܐ ܩܘܪܒܐ، ܠܐ ܒܗܡܙܡܬܐ، ܒܦܘܠܚܢܐ. ܒܗܡܙܡܬܐ ܟܠ ܡܪܐ ܝܢܐ ܩܕ ܐܚܢܢ ܬܪ̈ܥܢܢ ܦܬܝܚ̈ܐ ܝܢܐ ܟܠ ܐܢܝ ܕܐܬܝ ܥܒܪܝ ܓܘ ܥܘܡܪ̈ܢܢ. ܐܚܢܢ ܬܪ̈ܥܢܢ ܦܬܝܚ̈ܐ ܝܢܐ ܟܠ ܐܢܝ ܕܐܬܝ ܥܒܪܝ ܓܘ ܓܒ̈ܐ ܕܝܢ. ܓܒ̈ܐ ܕܝܢ. ܓܒ̈ܐ ܕܝܢ. ܐܗܐ ܚܕ ܗܡܙܡܬܐ ܓܠܛܐ ܝܠܗ ܟܠ ܗܘ. ܠܝܦܘܠܐ. ܚܕ ܗܡܙܡܬܐ ܕܦܠܡܝܩܪܐ ܝܘܣܦ ܒܝܬ ܛܘܪܘ، ܡܢ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܥܒܝܕ ܠܝ ܬܠܝܦܘܢ ܡܢ ܗܘܠܢܕ، ܐܝܬ ܐܡܪܝ، ܩܡܘܕܝ ܐܚܢܢ ܐܡܪܐ ܝܘܚ ܓܒ̈ܐ ܕܝܢ ܬܪ̈ܥܢܐ ܦܬܝܚ̈ܐ ܝܢܐ ܬܝܡܘܢ ܥܒܘܪܘܢ؟ ܐܢ ܟܠ ܐܢܝ ܓܒ̈ܐ ܬܪ̈ܥܢܐ ܦܬܝܚ̈ܐ ܝܢܐ، ܐܢ ܟܠ ܐܢܝ ܥܕܬܢ ܬܪ̈ܥܢܐ ܦܬܝܚ̈ܐ ܝܢܐ ܚܕ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܩܡܘܕܝ ܐܢܝ ܬܪ̈ܥܢܐ ܠܐ ܝܘܚ ܣܪܛܘܢܐ ܚܕ ܓܗܐ ܬܝܡܘܢ ܥܒܪܚ ܓܘ ܚܕ ܬܪܥܐ؟ ܠܝܙ. ܝܬܚܡܘܕܢ. ܠܝܙ. ܐܢ ܗܠ ܕܘ ܡܕܥܠܝܠܐ ܒܬ ܐܚܢܢ ܠܐ ܓܪܓ ܐܚܢܢ ܟܠ ܚܕ ܡܢܢ ܚܙܐ ܦܘܠܚܢܐ ܕܐܘܡܬܐ ܘܐܘܡܬܐ ܐܠܘܠ ܡܢ ܫܘܬܐܣܐ ܕܝܗ. ܠܐ ܗܘܐ ܫܘܬܐܣܐ، ܐܚܢܢ ܟܠܢ ܚܙܝܢܐ ܫܘܬܐܣܐ ܩܕܡܝܬܐ. ܒܬܪ ܫܘܬܐܣܐ ܚܙܝܢܐ ܐܘܡܬܐ، ܥܡܐ. ܘܗܝ ܓܠܛܐ ܝܠܗ. ܓܪܓ ܐܚܢܢ ܡܢܕܝ ܕܟܡܚܟܝܢܐ ܐܕܝܐ، ܕܐܙܚ ܬܦܩ ܥܠ ܡܢܕܝ ܚܕ. ܠܐ، ܬܪܥܐ ܕܝܝ ܦܬܝܚܐ ܝܠܗ، ܐܝ، ܬܪܥܐ ܕܝܝ ܕܐܬܬ ܟܣܠܝ. ܩܡܘ ܕܐܬܬ ܟܣܠܝ؟ ܩܡܘ ܠܐ ܐܢܐ ܣܟܬܢ؟ ܐܝܬ ܚܕ ܦܘܠܚܢܐ ܩܐ ܠܫܢܐ، مثلا. ܣܡܝܢܐ ܡܚܕܕܐ ܩܐ ܠܫܢܐ ܕܣܘܪܬ. ܗܘ ܠܐ ܝܠܗ ܠܐ ܒܬܪܥܐ ܕܝܝ، ܠܐ ܒܒܝܬܐ ܕܝܝ، ܠܐ ܒܕܝܘܟ. ܠܐ، ܣܡܝܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܓܡܥܬܐ، ܟܠܢ ܦܠܚܝܢܐ ܩܐ ܠܫܢܐ ܕܣܘܪܬ. ܗܘ ܗܕܝܐ ܥܡܐ ܕܝܢ ܒܣܘܪܝܐ، ܠܙܡ ܠܗ ܣܢܝܩܘܬܐ. ܓܡܝܢܐ ܥܕܬܘ̈ܬܐ، ܓܒ̈ܐ ܘܫܘܬܐܣ̈ܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܚܘܝܕܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ. ܣܡܝܢܐ ܚܕ، ܡܢ ܟܡܪܝܢܐ، ܚܕ ܓܡܥܬܐ ܐܘ ܚܕ ܣܝܥܬܐ ܕܦܠܚܝ ܩܐ ܣܘܪܝܐ ܒܣ فقط. ܐܢ ܬܪܥܐ ܕܟܠܢ ܦܬܝܚܐ ܝܠܗ، ܓܪܓ ܗܕܟܐ ܣܡܝܢܐ. ܒܣ ܠܐ ܝܠܗ ܕܘܙ. ܟܠ ܚܕ ܟܐܡܪ ܐܘܟܝ ܬܪܥܐ ܕܝܝ ܦܬܝܚܐ ܝܠܗ، ܬܘܚ ܥܒܘܪ ܟܣܠܝ. ܐܠܐ ܗܝ ܠܐ ܝܠܗ ܕܘܙ. ܘܠܐ ܝܠܗ ܫܪܝܪܘܬܐ ܕܐܘܡܬܐ ܗܕܟܐ. ܫܪܝܪܘܬܐ ܕܐܘܡܬܐ ܓܪܓ ܡܢܕܝ ܕܗܘܝ، ܐܝܟ ܕܡܠܝ ܣܘܪܝܐ ܘܥܝܪܩ، ܒܓܘܒܝܐ ܕܥܝܪܩ. ܚܡܘܠܐ ܕܦܠܚܝܢܐ ܟܠܢ ܡܚܕܕܐ. ܣܡܝܢܐ ܚܕ ܣܝܥܬܐ ܕܚܙܝܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܕܐܟܝ ܡܨܝܢ ܕܡܛܝܢ ܦܪܠܡܢ ܕܝܘܪܘܦ. ܗܘܝ ܠܗ ܦܘܠܚܢܐ ܡܫܘܬܦܐ ܡܚܕܕܐ ܘܐܘܡܬܢܝܐ. ܒܣ ܐܢܐ ܒܓܢܝ ܘܐܢܬ ܒܓܢܘܟ ܘܚܕ ܐܚܪܢܐ ܒܓܢܐ ܘܟܠ ܚܕ ܐܝܟ ܕܐܡܪܘܟ ܚܙܐ ܐܘܪܚܐ ܕܓܢܗ ܕܘܙ. ܠܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܗܕܟܐ. ܒܠܟܐ ܐܚܢܢ ܐܝܬ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܠܐ ܟܐ ܡܨܝܢܐ ܣܡܝܢܐ ܐܝܟ ܬܠܒܙܝܘܢ. ܐܝܬ ܬܠܒܙܝܘܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܥܡܐ ܕܝܢ. ܩܡܘ ܠܐ ܟܐ ܦܠܚܝܢܐ ܐܚܢܢ ܥܫܬܪ، ܣܘܪܝܘ ܣܐܬ، ܐܫܘܪ، ܒܝܬ ܢܗܪܝܢ. ܠܐ، ܟܠ ܚܕ، ܐܠܒܝܣܛ. ܐܠܒܝܣܛ. ܟܠ ܚܕ ܟܐ ܚܙܐ ܓܢܗ ܘܟܠܗ ܣܝܥܐ ܥܠ ܫܡܢ̈ܐ ܝܠܗ. ܚܙܐ ܕܐܫܘܪ TV ܠܐ ܟܐ ܡܩܒܠ ܚܕ، ܒܣ ܐܫܘܪ. ܣܘܪܝܘ ܣܐܬ ܕܐܝܬܠܢ ܠܐܟܐ، ܟܐܡܪ ܠܐ، ܫܡܐ ܐܬܘܪܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܕܝܢ. ܥܫܬܪ ܐܝܟ ܬܚܡܢܬܐ ܕܝܢ ܟܡܐ، ܐܚܢܢ ܘܐܚ ܥܫܬܪ ܩܘܪܒܐ، ܘܐܝܬܠܢ ܦܘܠܚܢܐ ܡܚܕܕܐ. ܢܘܝܣ ܟܐ ܡܩܒܠ ܟܠܗ ܫܡܢ̈ܐ، ܟܠܗ ܥܕܬܘ̈ܬܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ. ܘܐܚܢܢ ܣܝܩܐ ܝܠܗ. ܒܣ ܐܚܪ̈ܢܐ ܠܐ. ܐܢܫ̈ܐ ܕܠܐ ܟܐ ܐܡܪ ܪܘܚܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܠܐ. ܝܐ ܐܫܘܪܝܐ. ܝܐ ܐܫܘܪܝܐ ܠܐ ܝܘܢ ܡܢ ܥܡܐ ܕܝܢ. ܐܝ، ܝܐ، ܡܢܝ؟ ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܬܚܡܢܬܝ، ܐܝܬ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܘܩܪܐ ܐܚܪܢܐ ܗܘ؟ ܐܚܢܢ ܠܐ ܣܡܛܐ ܠܢ ܐܚܢܢ ܡܢܘܟܘܢ ܩܕ ܚܕ ܥܕܢܘܟܘܢ ܕܒܝܩܐ ܠܢ. ܐܢ ܬܪܝ ܣܥܬ̈ܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ TV ܦܠܚܠܚ ܓܘ ܕܐܗܐ ܒܢܝܢܐ ܫܦܝܪܐ ܕܣܘܪܝܘ TV. ܗܘܡܙܡ ܠܢ ܥܡܘܟܘܢ، ܐܚܬܘܢ ܗܘܩܝ ܠܘܟܘܢ ܩܬܢ. ܐܚܬܘܢ ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܒܠܥܙܐ ܡܥܪܒܝܐ ܕܐܟܝ ܕܒܥܝܐ ܝܬܘܢ، ܡܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ ܗܘܡܙܡ ܠܢ، ܟܪܝܐܝܬ ܡܘ ܒܥܝܬܘܢ ܬܢܝܬܘܢ ܩܐ ܕܐܢܝ، ܒܠܥܙܐ ܕܓܢܘܟܘܢ ܕܐܟܝ ܕܒܥܝܐ ܝܬܘܢ ܗܡܙܡܝܬܘܢ. ܐܘ ܡܕܐ ܕܟܘܒܥܢܐ ܕܐܘܡܢܘ ܠܐܡ ܡܦܪܓܘܢܐ ܟܠܝܗܝ. ܐܚܢܐ ܟܡܫܓܘܠܝܢܐ، ܟܡܚܟܝܢܐ ܟܠܢ ܩܐ ܐܘ ܥܡܝܕܢ ܐܝܕܪ ܒܘܓܕܘܝܐ ܚܐ. ܘܗܘ ܕܘ ܥܡܝܕܢ ܐܝܢܐ ܩܐ ܟܠ ܚܕ ܡܢܢ ܛܘܪܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܦܝܥܐ ܫܚܨܝ ܕܪܘܚܗ ܘܕܘ ܫܘܬܐܣܝܕܐ ܘܕܚܝܪܝܢܐ ܡܢ ܓܕ ܛܘܪܝܢܐ ܠܐܢܐ ܥܡܝܕܢ ܕܒܬܪ ܡܝܢܐ. ܝܥܢܝ ܐܚܢܐ، ܐܢܐ ܥܡܝܕܢ ܡܢ ܬܪܘܕܡܝܐ ܥܠܝܢܐ، ܬܪܘܕܡܝܐ ܥܠܝܢܐ ܛܒܐ ܝܢܐ ܐܘ ܦܝܣܢ ܝܢܐ. ܘܐܕܝܘܡܐ ܐܝ ܦܪܨܐ ܟܝܬܘ ܚܕ ܥܡܘ، ܒܟܠ ܡܕܐ ܟܝܒܢ ܡܘܛܝܢܐ ܠܚܕܕܐ، ܒܬܠܒܙܝܘܢ̈ܐ، ܒܬܠܦܘܢ̈ܐ، ܒܟܠ ܡܕܐ. ܚܕܝ ܥܕܐ ܡܘܚܐ ܐܚܢܐ، ܟܠܘܙܡ ܐܚܢܐ ܛܘܪܝܢܐ ܐܝ ܩܠܐ ܕܐܢܝ ܫܡܘܢ̈ܐ. ܐܝ ܩܠܐ ܕܐܢܝ ܫܡܘܢ̈ܐ ܠܬܝܘ ܕܝܕܢ. ܠܘ ܐܚܢܐ ܡܚܬ ܠܢ ܐܢܝ ܫܡܘܢ̈ܐ ܗܢܝ. ܐܢܝ ܫܡܘܢ̈ܐ ܟܠܝܗܝ ܡܩܕܫ̈ܐ ܝܢܐ ܕܝܕܢ. ܒܣ ܐܝܕܪܒܐ ܓܛܘܪܝܢܐ ܘܪܬܐ ܛܒܬܐ ܠܐܢܐ ܥܡܝܕܢ ܗܬܐ ܝܘ ܐܘ مهم، ܘܐܚܢܐ ܚܘܬ تلفزيون ܣܘܪܘܝܐ TV، ܟܡܓܪܒܝܢܐ ܕܥܒܕܝܢܐ ܐܘ ܡܕܐ ܕܐܬܐ ܡܝܢܢ ܠܘ ܡܕܢܘ، ܠܐܢܘ ܠܝܬ ܦܪܫܘܢܐ، ܠܘ ܕܫܡܘܢ̈ܐ، ܠܘ ܕܥܕܬܘ̈ܬܐ، ܠܘ ܬܡܐ ܕܓܒܐ ܝܢܐ ܚܘܬ ܣܘܪܘܝܐ TV، ܘܟܬܠܢ ܒܬܪܝ ܠܥܙ̈ܐ ܚܘܬ ܟܘ ܚܙܘܬܘ ܟܡܓܪܒܝܢܐ ܕܡܫܓܘܠܝܢܐ، ܠܐܢܘ ܗܘܣܝ ܐܘ ܠܫܘܢܝܕܢ ܡܩܕܫܘ ܕܝܕܢ ܝܘ، ܠܬܝܘ ܕܓܝܪ ܢܘܫ. ܬܘܕܝ ܓܠܒܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܡܝܩܪܐ ܡܠܦܢܐ ܝܥܩܘܒ ܡܝܪܙܐ، ܩܐ ܟܠܗ ܕܐܢܝ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܐܡܝܪܐ ܠܘܟܘܢ ܒܠܥܙܐ ܡܥܪܒܝܐ، ܒܦܘܪܡܝܠܝ ܟܠ ܩܕܝܡܐܝܬ ܡܘ ܗܘܡܙܡ ܠܢ، ܐܢܝ ܬܘܢܝܐ ܠܘܟܘܢ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ، ܒܛܥܢܐ ܝܘܚ ܡܢܬܐ ܡܢܘܟܘܢ ܐܝܩܪܐ ܘܫܘܗܪܐ ܝܗܒܐ ܩܬܝ، ܐܝܟ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ، ܐܝܢܐ ܒܫܡܐ ܕܚܕ ܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܐܣܝ، ܩܕ ܗܘܡܙܡ ܠܘܟܘܢ ܥܡܢ، ܛܥܢܢ ܡܢܬܐ ܝܘܚ ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܐܕܘܢ. ܒܣܝܡܐ. ܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܡܢܕܪܫ ܬܦܩܚ ܚܕܐ ܥܕܢܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ، ܡܢܬܝܬܐ ܘܫܘܫܛܐ ܘܚܘܠܡܢܐ ܩܬܘܟܘܢ ܩܐ ܟܠܗ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܕܠܐܟܐ ܦܠܚܢ̈ܐ ܝܢܐ ܩܐ ܢܝܫܐ ܐܘܡܬܢܝܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܐܕܘܢ. ܐܚܬܘܢ ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡܐ.